No niin. Hei, hei. No, geahča. Ánda beasan go mun sisa? Dieđinge. Dieđinge. Leago mus jietna? Joo. Ii gal. No niin. Ja vistá hordu aimami, oi, oi, ii go. Ja mun lean mis Discordin dohko čohkkit. Dohko dan lei. Okta, guokte, ii go. No, dat gal. Show player log. Ai niin. Hei, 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 hei. Dulna Jussa? Ja in máhttán dulna čállit albma láhkai. Ahte ándagassii. Ándagassii ja oaččut. Daga mihkkege čállit veahá boastut. Ai, dat gokte lea mannan juo mu FPS:in dáppe. Gokte lea mannan juo, ii verte na eallu. Ge. Na leatgo mus maid spiinnit jápmán? Hä? Gal dat leat. Die lea okta, guokte. Golbma, njeallje. Vihtta, guhtta, čieža. Ahte galget eanet spiinnit leahkit go dat. Hä? Duo lea okta gárgidan, dulna juo. Lei. Gos dat mus dat burjediŋga, die lea nummir 5. Ahte manan geahččat leago dat lodjis spiidni. Lei. Ge. Gokte dat lea gárgidan? Hä? Dulna, gokte mun galggan dan oažžut dohko sisa fas? Hä? Dulna juo. Čuovvu gal dat mu. Ja gullo boazu ruovgá. Gos dat gullui? Gos dat? Buohal! Dulna juo. Ii leat dat mu reaŋga, ii leat dat áiddi ges máhttán. Dat áiddi máhttán dahkat dat mu reaŋga, go dat meahkan dat beasai olggos. Go lea uvssa guođđán rabas, go lea leamaš biebmame. Ja go mus ii dáidde veahá mihkkege addit. Ii leat báhcán mihkkege addit, hä? Manan geahččat leatgo mus guobbarat. Ai. Dielge. Ii go. De lei mu viidnalásas eppe. Ii dalle. Nu dievva go mus lea ohca, ole. Bien. Oi, dohko. Ja vai, mun gal sáhtán borrat. Ja go mus ii guorranan velge. Na boran ovttage stalde. Ii velge. Na, in mun dohko bálkut, mun bálkestan geađggi. Nie. Mun gehččen maid nuppi giissá, ii leat dáppe mihkkege. Dáppe mun lean viežžan visot eanaš diŋggaid. Go moai jođiime Gáijohiin dohko nuppe beallái. Nie. Dai mu Reboit biebmá. Gokte leigga, gokte gal dahká. Ii. Svisválden. Kontrolla, hä? Ii. Shift. Joo, nie. Nie, de. Ja dáiddán veahá addit. Nie. Gokte mus dat, leago mu eallu jápmán, manan geahččat. Dat lea man dulna juo. Ii álgá gullui ruovgame, gos dat lea. Die lea heagga, geahča dulna. Dat mu eallu. Galle heakka lea, guokte die lea. Stábbá muhtin lea gáppehan. Ii leat go golbma, joo. Ii leat go njeallje, dál mus njeallje, diekko. Mun lean beastán diekko. Ja dulna Junar juo. Mun diekko beastán ovtta heakka, mun in gokte lea man dohko šaddan. Ja mu reaŋga, dat lei ista, mun galggan dal, ai, ai, áiddi dahkan. Ja. Ai, mun guhkes áigái dáppe leamašan, muhto mun geahčan, viskan, dat mun geahčan ealu gokte bissu. Gokte go buorre. Ja mus dat horttiid nie viežžat. Mun in duostta daid horttiid vel mannat geahččat. Ja. Ja vuoiŋŋa, vižžen dalle Coop, ii Big Mix, ma Coop dat, Coop Extra. Ja ba bargá dat, mii lea dat, dan láŋgunieida. Ja dan ii muital. Dat go dat gal nuorat, eai máhte dadjat mihkkege go dulna. Gokte dat manná go mu horttiiguin, hä? Ai, ja, ii. Dulna, muhto dihte ánnet. Viežžat dieid biergguid. Dálge. Na, nie. Ai, ii lean birra ollenge. Die gal lea, oaidná Iđoma, Iđoma guokte. Maid dat lea, lea nu ahte namma, ođđa namma, ii bija juohke vahku Iđoma. Dielge bođii. Dulna ruohttá. Dá nubbi heagga. Nie. Nie, de beasan dieid dal, daid horttiide veahá bierggu. Junar, máilmmi buorre sáhttet villjii. Gal leat eanet. Eallit. Ja giitu du villjii. Dovddan go mun olbmá. Ja Remi. Ja Remi, ja. Ja. Ja duon. Ealli, leatgo mus eanet bierggut, hä? Dáidá leat mus eanet biergu go dat. Návddit. Ojá. Na, dat mun dieđán návddit, dat leat vel ožžon dat mu horttit. Ja gullet eanet návddit olbmá badjel, muhto in mun gille. Gal mun dáikko birgen. Manan dan mu ođđa vissui. Moai letne Gáijohiin dahkan. Dá, moai letne Gáijohiin ođđa viesu dahkan. Duol dat lea Gáijot. Ja goit dus presideanta dát almmái. Geahča dál. Dulna juo. Inšenevrahan dat lea. Inšenevrahan dat lea Gáijot gusto ge. Ja dus presideanta. Ale mu náite. Náite manan geat. Nie. Ja de mun gal bijan daid náhkiid, nie. Bohcco náhkiid. Beassá duddjot. Oi, ja, ii, mun sáhtán mis vel jurusat. Dákko dá lea eallu, dulna juo. Ii dat olus eallu, muhto orru. Mat dat diel diŋggat dáppe. Ja mun lean ja seaidni. Ja mat dál eallit. Ja, nie, nie. Máhtán biepmu mannat ráhkadit dáppe. Goddit veahá elliid. Ii boađe stállu vel duole. Dasa moai leimme Gáijohiin cegge, áiddi dahkat. Gárddi dál. Dán njárgii. Gos dat vel duolgat? Niski. Nie. Ja dahkan hirbmat áiddi, eai boađe stálut, eai boađe duppil. Gos diel lulil, eai boađe lulil dat stálut. Lulil dat lávejit stálut háliidit boahtit. Mii diel, váilu dušše bie mii dohko bidjat. Vurkit dál veaháš gaskki. De mun dárbbašin. Elto sovddu. Váldit sai. Mun galggan vuolgit dál oastit ahte vuoggunstávrrá. Doppe mun sáhtán vuoggut, duolge. Die sáhtán vuoggunstávrrá. Mun gal, Gáijot lea munnje ordnen hirbmat lágan dámpa. Fatnasa. Dat ii váccaše nugo mu lei čuođi. Nie. De mun sáhtán borrat. Nuohta. Ja, nie. Guobbara mun gal livččen dárbbašan gávdnat. Muhto mis lea ruđaid váldit mielde? Gokte mus giisá masa ruđaid bijan. Ja dá mus leat muorjjit. Go in dan diehtán ollenge. In mun dieđe, diel lea nu áidna guoppar. Ja. Ja mus vel eanet diŋggat. Mun, gos dat ruđat leat? Gosa mun ruđaid lean dolvon? Dálge! Go in váldde mielde visot. Ja jus mun jámán gokte. Dárbbašan go mun daid diŋggaid. Ja go dat diekkár árvodiŋggat. Váldit mielde mat diekkár. Nie. De mun gal in leat goassege ovdal dá dahkan. Giđđet dovzzaid viggá. Stáluid viggá. Sis ale mun, mun Gáijohiin ordnen dál, mun gal Irish coffee juhkat Gáijohiin dás. Dohko Irish coffee juhkat geahččat, dohko davás haga geahččat. Buorre dihtii eallu. Duo lea Kaio seaŋga, die lea mu seaŋga. Na de oaidná beasan go mun dáinna eret. Mun in leat dán ovdal dahkan goassege. In riekta muitte got dat galggai. Go mii dákko deaddit. Nie juste. Nu lei, jo. Juste. Dál mun galgen šalddi dahkat, dahkat šalddi dákko rastá, muhto ii mannan nu bures dat prošeakta. Nie. Hei! Dolna jo. De mii vuolgit. Dákko dat manná, go gájehilmet. Mun lean vuolgán borjjastit, mun ges gahččen eret mu vanccas, gahččen merrii. Measta hohku. Dolo, mun galggan. Dolo sehkalusa. Dolo sehkalusa mun galggan. Ja sáhttá vissa, juste, juste, sáhttá searvat dán hommáige. Mu serverii. Idioma server, ohcat, password lea dullen. Ale gearddi bárui. Ale gearddi gomit dál, gomit dál, gomit dál. Ai, dolna jo. Hä? Dákko lea dálki. Hä? Dolna jo. Billánii go mus dat vanca, hä? Ja mii dál dáhpáhuvvá? Vai lea go geađgi? Lea go doppe geađgi, vaikko doppe lea geađgi duos. Sakera jo. Uf. Časkii bivastat. Oi, sakera jo. Álo vuostebiegga, gomiha dál. Mii die lei nu? Bodni. Ja, gal mii dás mannat gáddái. Ui, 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 vearrut mun deden. Ui, ui, dolna jo. Deden vearrut. Ui, ui, ui. Huf, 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 huf. Huh. Mii dás? Álo vuostebiegga, ii ábut. Dieđusge nu lea stállu. Hä, got mii doppe gal birget, gos ii leat stállu miehtá ealli. Gea, dat lei jo mu rohkana, ja lenk. Áhkku dat rohkama. In beassan go mun gáddái, dullá ge, dat ge jorggistii váivi. Uf. De golki. Hä? Nie, dolna mu vanca. Oi, dolna jo. Got mii dáiguin galgat birget? Hä? Ja de mun gárgejus. Vuordde, vuordde vel stamina veahá. Veahá juobe nu ovttokkár go. Nie. Dolna jo. Got mii dáiguin galgat birget? Ja de vuos. Ja vel eanet stálut. Ja viega, viega, viega. Ai, dolna dat stálut. Ja goppe dat bohtet? De fas viehkalit dal. Uf. Ja ná lahka ledje. Uf, uf, uf. Got mun galggan beassat eret? Mearkka, dohko vancii mannat. Hä? Johtilit. Johtilit eret dáppe. Na, nie. Ja blakta va, mii dál mu vancca billisteame. Dolna jo. Ja go manná stállu, jo, de manná. Uf. Dulles stállu. Mearkka mus muora, jo. Got dat galggai, nummar 2, jo. Dolna jo. Mun čuolan veahá muoraid. Makkár muorra dát, lea gal diet dábálaš muorra. Jo. Sáhttá gal máldat dan workstation. Jo. Nie. Dullen, mun gal dárbbašan workstation. Okei. Got dan mun galggan divvut? Á, dullen stállu. Got dán galgá divvut? Gii dat dieđálii? Mus dal vel buorre heagga. Dal vel billu vuohku gáskkii. Goppe dal biegga. Á, jo, nolle doraččaga. Roini, ello. Ello ruovga. Jee! De mii fas vuolgit. Ii dat oainne ollenge maid. Ja mii gal ahte válddit nusko. Jo, ja hálidan giitit otná sponsora. Dat lea Mearrasámi siida, gii lea munnje ordnen dákkár mearraborjjastandávviriid. Dieppe mun gal suoikon, doppe moai bođiime Kaiain. Go lea gal dat mu, die lea dat duo, doppelis. Go mun galggan vuolgit stávrrá viežžat. Ja mun lean vuolgán oastit. Dá mun gal ledjen sáhttán veahá unnit leahtuin, hä? Billistan mu fiinna vancca. Nie. Gea, dolna, gal lea hirbmat borjjasteaddji šaddan. Nie. Kai logai dat ii mana gosage, go mun in dieđe sáhttá go jur dasa luohttit. Dál, gea, dáppe gal lehket. Dál. Gea. Dolna jo. Dál hommet. Čoaggit veahá murjjiid álggus. Go lea sápmelaš, de murjjiid čoaggit. Á, dat oaidná mii dáhtán. Jahá. Haldor dat leage. Fishing rod. Maid dárbbašit, mat duot leat? Na mun dárbbašan. Mun deaddilin juoga, maid deaddilin, muhto manai bures. Maid mun vuvden, mun in geahččan. Oi, mun vuvden mu ámberiid. Galgen gal mun daid vuovdit. Ja, ja, ii daga mihkke. Na mun oasttán diekkára, ja. Ja diekkáriid. Beasan guolástit. Hei, mii vuolgit. Dáppe sáhttá maidege dahkat, hä? Ii. Ii. Dolna. Na dát albma sámi simuláhtor. Mii ii dáppe gal gávdno. Dát albma sámi simuláhtor. Dál murjjiid. Čoaggit veahá murjjiid. Gullui gal stállu. Hárrámin dáppe. Gos dat vel lea? Dál. Dikten boahtit nala. Jáhkán dál. Dáppe lea vel okta duo. Gávdnat, mat dál leatge, dávas geađgi. Dan dárbbašan gávdnat. Gávdnat veaikki. Dáppe juste. Jáhkán dat várra lea meahcis dat. Mun in riekta dieđe. Go ii leat Kai mielde, mun in riekta. In dieđe. Okei. Go juoga lágan hommát dies, nie. Okei. Gos de mun, nie. Mii dál diet diŋggat? Okei. Lea láddán fas. Láddán fas juoga čiehkan dies. Nie. Die lea vel okta. Naddalit juovssai. Na. Ja bođii vel okta. Dolna jo. Gos bohtet dat? Vai dáppe riegáiget? Jahá. Ja ii leat mihkkege čoaggit riegábáikkis, ii leat. Dolna jo. Jus nu goit vuimi. Vai eai dat riegáiget, jahá. Ja, ja. Ii leat dego berostit. Gávdnat son veaikki. Veaiki lea buorre diŋga. Dáppe lahka meara. Dál ge. Ja. Na mannan dál mu diŋggaid. Mun gullen veaiki lea buorre. Nu muitalii goit dat Kai. Gos dat lea mu, dol. Dál ii veahke lea. Vuoi diehtu. Olgge, dat sállái. Dát mii ii leat mihkkege. Ná. Nie. Nie, de. Diel, mii diel, vuskon diel lea. Dál ollen go ruoktot go dálkkáska. Ollen go mun ruoktot, ollen. Dá vuostebiegga. Nie. Bohtet fas dat stuorra bárut. Ja mus gal vel guolbur FPS. Dego mus lea báhtter, mu dihtor. Dat mu laptop lea báhtter. Áhččen ii go madmán. Ma gillii, ii riekta gierdan. Ma hirbmat vinjagiid fánnjá. Ja stuorra bargosin. Sáhttá go vissa dáppe meara alde guolástit? Hä? Hal vuolggán sámi johtit vuona rastá. Ii. Olledje sorrugiin. Dieđe mii dál, dál nuorttabeallái. Jus mun dagan ná? Mun lean dohko veahá dobbelii. Ii, mun gal sáhtán vissa vuostebiggii, mun sáhtán viggat. Dás mun vel nu guhkkin eret gáttis. Jus mun deaddelen vearru nappá, mun gahčan merrii. Sáhtán juobe vuodjat gáddái. Go dat lea gal diel. Mii dárbbašit árben die. Nie. Iigo mus leat ja dál, juo. Ja árben nie, de. Jahá. Ja got dat galgá dahkat? Galgá go dat vuordit? Hä? Juo. Nu árben galgá. Nie. Ja got mun dieđán, leago mus darvánan, leago mus guolli? Vuokka nalde. Gii dat diehtá. Galgá go dat maidege erenoamážit dahkat go galgá guolástit? Iigo diet guolli, hä? Lea. Hä? Ná, galgá mus guolli. Hä? Spežželastá go dan nu son dobbala. Hä? Ii lean guolli, ii. Oi, ja nie, de mus lea fas, juste. Nie. Hallo? Jahá, de jávkkai fas dat olmmoš. De boahtá guolli ge. Dullen, leago mus dat guolli? Dan mun riekta vel máhte, veahá hárjehallat dan hommá ge. Nie. De mii vuolgit doalvut diŋggaid ruoktot. Dál leat guolit. Dullen dál vuostebiegga, got mun gal ollen ruoktot. Go dan jáhkái suhko, muhto got dat galggai dahkat? Gii dat muitá. Dagan ná. Dat boahtá gal diel dálge. Ii máhte. Dolle, mahká mun lean, gos dat lea mu lávvu? Mun guhkkin eret. In mun guhkkin, dál mun lean doppe. Gii doppe Discordin gullo snoggame? Jáddá go mus Discorda, juo. Ii. Jáhkán mus jáddai Discord. Iige vel, gii dat jorgá dat biegga. Ahte dán borjjas dat dakkár. Got dat galggai, dat lei juoga maid galggai deaddit. Nie dat lei. Muittán gait, dat muitá, mii lei maid galggai deaddit. Ahte. Ii. Nie dat galggai juoga deaddit, de manná veahá johtileappot. Son muitá dullen mii lei ge. No nii, vai diel geađgi, dullen. Jaa. Bures dat manná. Ii lean mihkkege. Eai vel guhte buorit. Stállu ahte. Diel dat mu diel ultta, dat diel mu reaŋggat. Diel. Bearráigeahččá diel. Mun bijan daid badalis sisa. Ná. Beassá go dohko? Beassá go, ná? Go in dolo, dolo časkko. Naken dálu, dakkár stállu, dat lea stállu, geahččalan maid dan njeaidit. Beassá go dohko badalis? Juo, de. Juo, die lea stállu njeaidime, juo galgan. Ja lea. Láddán viesu njeaidime. Nie. De mus lea válmmas, mun lean goddime stálu. Dihten go vearrát, juo. Nie. Mii laktas dál. Na vissa goddit, ii billis. Son vai reaŋggat dat mu dálu, muhto dat leat gal dat billistan lávu. Dat ledje nu jierbmás reaŋggat gal. Diehka goddii veahá diŋggaid. In mun árben dárbbaš. Duon in mun dárbbaš, duo iksa. Osa gurren diehka, mal gal nu hirbmat. Lea, gait lávdá okta gal vel hirbmat, aga organiseret ferte go gurre diŋggaid. Nu láven gait viggahit. In mal nu beroš. De mii geahččalit guolástit. Oainne boahtá go mihkkege. Goddit dan stálu álggos. Jus mii dahkat nane, jus de mus galggašii makkár forge dahkat. Ja, fea gal lea copper. Ja mus lea nu guhkkin eret. Nagan daid smelteriid dahkat. Charcoal kiln ja, juo. Dan guokte vel nagan dahkat, de mun sáhtán forge diehka. Just. Dollon go seŋŋui. Equipping fish bait, jaha, just det. Davai, nyt. Geahčan dan dobbala, dat lihkká. Dál vel guolli, dál mun juo vuolde. Okei, dál lea stuorra máilmmi luossa. Piesan veahá dábie vuokka, vai mii luosa dahkat. Dohppe go? Diel vuodjá. Diel. Maid mii dahkat, dollon juo. Forest is moving. Dáppe fas stállu. Dollon juo. Nie. Nie. Gos dat vel dat stálut? Doppe nubbi diel boahtá. Ja beassá go meaddel, dollon, ii dat áidelen basagáhppon. Gos dat vel diel bohtet? Dollon go in dieđe, mun dange. Dollon juo. Dieid mun deiven. Easka, au, dieđus manná, doalana. Juo, ožžon mun easka, eske beaivvi buori meilla, ahte dál lea ordnen munnje Twitcha. Hirbmat, guokte vahku mun lean čállán singuin. Ii, ma ahte, velgo bohtet stálut. Ai, dál lea hui orru dihte. Guokte vahku mun čállán singuin. Ovtta gaskka dat orui, mun gal mun in lean jáhkkán ollenge mun beasan Twitchis streamet. Ahte mun álgen plánet. Plánet ahte got mun galggan dat, gos mun galggan streamet ja got mun galggan YouTubii hukset mu streama. Ja juste dieđusge galggan juo plána válmmas. Manan bassit veahá bierggu. Bálkkun duohko veahá diŋggaid. Duon mun jáhkán dárbbašan ja sovddan. Mun lean gávahit speallan dán guhkes áigái. Got dus manná? Leat go ollen guhkás? Jaa, mun sáhtán dakkár dahkat, okei. Dulen juo. Dás dál, álo givssi min sápmelaččaid. Juo, join vel. Vuordde, maŋŋel gohčodit dien. Maŋŋel nádállit. Sáhttá dahkat ná. Mu password lea dulen. Na, nie. Gos dat lea, Cloudbot duol. Commands. Eis ma dálan na. Na, buorre eahket. Buorre eahket. Na, mun lean dál maiddái vel lonuhan dien iežan, oh, fuck, iežan hieman. Muhto mun lean, no mun gal, juo, mun lean lonuhan interneahta dál. Nugo? Nu ahte mun in disconnecta juohke 5 sekundda. Ja. Gos dat mu chatti orui dakkár, vuordde veahá. Ja boahtá dat mu commanda. Mun lean veahá heimdállit. Jaha, dieid, ja de bođii. De gal, just duol, de gal. De gal, de ahte oaidná. Na mun galggan dadjat, no, Jere, manai go bures, dat manai gal bures. Mun ja ma dáhpásan mii lea, mii hukseimmet fatnasa. Ja, aito. Jaha. No. Ja mii ferteimet ráhkadit fatnasa dan dihte go dat Elder bossa. Ja. Dat lea measta juo nuppe beale dan kártta. Amma nu, de olggobealde, dat ádjá sullii 20 minuhta. Jus dus lea vel biegga fárus. No. Ádjá 20 minuhta dušše dohko. Ja. Amma nu. Muhto de ovtta jáhkit, just go leimmet ollen, amma nu, ja njuikii sis, galggai vuojarit dohko. Ai juo, mun nai. Ádden, mun nai. Ai, no juo, ja dietlaš. Amma nu. No mun ferten de jorgga viežžat dan. Ja de mus lei vel kanske 5 minuhta vel báhcán, amma nu, dan fatnasa mátkis. Ja de, ohoi, dat de bođii sea serpent. Go mus lei vel ošti márkki, báhčii merrii, amma nu, njuolain, dušše somás dihte. Mahkáš mii bivddiimet guliid. Amma nu, ja de mun fuobmán dušše henne, dáppe han sea serpent, heaitte! Ale fal báže merrii. Ja just dalle go heittii, just dalle de iđii dakkár sea serpent. Ja, ja. Ja billistii min fatnasa ja de. Oh, heavvaneimmet vuokkat. Nu, dis gasku meara visot dat din diŋggat. Amma nu. Ja, ja. Hei, mii eat gasku meara, ahte mii leimmet oaidnimin dan gáttiin, muhto dat lei dan meare guhkki nere. Ja, ja. Ahte mii eat go vuoidit, mii leimmet, mii eat borrat ge. Amma mii jurddašin ahte, oh, go mii vel ollet dohko, de mii borradit, amma nu jo. Ja. Amma nu, seastit veahá biepmu, muhto go mii jurddašin nervvá. Instant karma dan beare. No, dus eai leat diŋggat dal ollenge, hä? Na, dat gal lea eará karakter, muhto dat lea. Ai just, jaha, jo. Mii ge dat, dat mii lea, dat mii du ođđa siste, dat han čuvvu mielde. Mii ge dat čuvvu mielde. Na jo. Muhto in mun go gille, altså, de nubbi gal lea så godt som borte, jus mun nu dajan. Na. Buori sámegillii. Dál hui nøye, bare samisk. Na dáppe mus gal diŋggat, dáppe lea málbma, dáppe lea tinnu ja dáppe lea, ii tinnu, muhto mii tinnu lea. Datni. Datni, jo, ja dáppe lea bronsa ja kopper. Okei, leago mus lohpi? Jo, alt vel, dáppe lea ilgo váldit. Okei, vuoi. Váldde vel visot maid gávnnat dáppe. Mun geahčan, lea gáhppa ahte dat náhkit. Galgá dáppe lea goit moadde náhkebinná ja moadde dáktebinná ja dáppe lea válmmas buvssain sála, rag tunic ja. Mus lea jo. Jaha. Mun geahčan, mus vel. Maid dárbbašan, mun gal dárbbašan goit sastebinná, dárbbašan sakka jo frámei bargat. Mun gal dárbbašan náhkiid. Jaha, na mun sáhtán viežžat, dáppe lea giissá siste leat náhkit. Mun vieččan mu ja Kaija ođđa viesus. Munno ođđa viessu veahá dobbelis. Okei. Mun vieččan. Olu vii. Gos don gal jávket? It don leat visible. Oja, vuordal. Juo, mun gal lean visible. Mun jávkan hui guhkás dál, jus geahčat kártta. Oi voi, oi. Mun lean Kaijain dáppe ođđa viesu. De Kaija, mii lea sámediggepresideanta ja ingeniøra, munno ođđa viesu dahkan dáppe. Okei, okei, okei. De gal dieđán. Ja dál lea gal helt somás spilla dát go lea oktii álgán. Oho, dáppe lea stuorra gárddit. Na jo. Mun orun muitit, dat lei seavdnjat álo go mun ledjen. Oi, dat lei illá čuovga. Ii vuoi, dán ge makka dat mis lea. Skábmaáigi dalle. Muhto dat lei faktisk nu min luhtte dat skábma. Dat ii leat beare olu muohta gal. Mun buvttán nu fine wood ja core wood. Dego mii áhkán sáhttit dahkat veahá maid. Dárbbašat go flint, dárbbašat go flint? Mun in dieđe, mun jurddašin ahte mun galggan leat, ale, mun jurddašin mun galggan dahkat dakkár mielde, dakkár, dakkár sáitti mun láven liikot geavahit. Aha. Dás lea dáppe dušše wood. Na, buvttán ge, dan mus ge dál leat náhkebinnát dáppe. Buvttán visot náhkebinnáid maid gávnnan. Na, nu ahte dat lei dat mii dáhpáhuvai. Dat lei albma. Ja maŋŋá go heavvaneimmet vuokte, mii olahuvvame veahá beare, okei, mii váldit vuokte, mii gillis minnes. Ja. 20 minuhta, man, 40 minuhta dušše dihte. Áno. Áno, áno, áno. Ja, no, de karakterat leat jápmán, din bargga spela dego vai? Na, altså, mii dárbbašit gal dušše veahá beaivvi dego dieđusge. Ja. Dál lea dáppe core wood, fine wood ja sastebinnát. Mannan geahččamin mu ealu go guohtu hellu. Leago, de mus oainnát okta heagga, de diehtit, iigo ovtta darseladni, muhto iigo darseladdan diehtit. Mus lea nu guhkes beaivi, dat mu mielas lea nu somá dál, go dat lea faktisk čuovga. Ja. Olgun. Dat lea issoras somá. Ja dál, na dál easka álgii, dál sevnnjodišgoahtá dáppe. Na, ma nu. Min dat gal hui veahá davvelis dii, vai? Na juo, jus galgá die breddegraderiid ge. Na juo. Muhto dat lea dego vuodjit dohko, dat lea albma mátki dál go ii beasa Ruoŧa vai Suoma čađa vuodjit. Dan gal juo. Olles dan Finnmárkku dohko dat birra, albma mátki. Meara guora. Maid dákkár spiinniin, go diehtá maid dákkár dahkat. Mus dál lea veahá lojes spiidni dáppe. Mun in riekta dieđe maid dákkáriin galgá dahkat. Na. Galgá njuovvat vai mii lea hoidu? Kanskje leat go njuovvat herdit. Na goit, jus mun ovtta njuovan, suhttet go headsát? Ja, soitet. Na mun geahčan dál. Mun gal jáhkán ballájit. Ja mun čuollastin ovtta, eai ge oron ballamin dat. Ja. Eai oron ballamin. Mun lean maid viežžan stávrrá, oastán stávrrá. Oho. Oaggunstávrá, makkár dál lea. Duo lea na juo. Mun in hohko dás. In. Galggan dál mahkáš dáppe. Nie, de. Eai ge dáppe leat oidnon guolit. Die leat dál guolit, leat. Dál lea, mun in riekta dieđe movt galgá dahkat go darvána guolli. Go guolli dohppe vuggii. Guolli lea hággu dán spillas, dat mun guoli in dieđe berođa. Kai dat livččii máhttán. Livččii goit máhttán. Dat gal lei issoras somá oaidnit dien du update-video. Mun álgen nu imaštit, ba gos hearrá dat jávkkai dat olmmái. Ovdal juovllaid ledje measta juohke beaivvi, go dat mu streame, helt somá, ja de dál fáhkka beare. Ii gullo maid. Dat maid mun streamejin guokte vahku áigi. Dalle mun lean juo šaddan eret Twitchas. Na. Dat lei mu ja báhcen doppe eret. Mun gergen, sáhtán, maid mun streamen restream.io bokte. Ahte mun sáhtán streamet sihke YouTubei ja Twitchii seamma áigge. Das, okei. Ovtta seamma streama bálkut guovtti sadjái. Ja. Ja lea restream.io, doppe mun in vel, dat ii lean vel dohko disconnecten dan Twitcha. Na. Na mus lei hui lihkku go mun dat sáhtten streamet. Mun álgen visot mu Twitch-diŋggaid, álgen geahččat ja juohke diŋggas mun sáhtten deaddilit dan disconnecta mu Twitchas eret. Ja de mun ipmirdin mii lea dáhpáhuvvan, mun dan restream.io, dan mun in gillen lihkahallat. De bessen dieinna ovttas, de guokte vahku áigi spealaimet Tarkov. Mii leat njealjis speallame Tarkov. Ja gal lei somá. Duo leat na guolit, eai ge dohppe guolit, mii lea hoidu? Equipping fish bait, juo, na. Stald. De, de dohppii. Maid galgá dahkat go dohppe guolli? Ja, mus guolli, mus guolli, mus guolli, movt galgá dahkat, maid galgá dahkat? Maid galgá dahkat go guolli? Mun darvehin guoli. Duo lea na juo. Dá ii leat geahččalit, vai ii? Dá lea albma sámi simulator. Sáhttá ealu čohkket ja guolástit. Dá, mus guolli, mus guolli, mii dál, vuskkon? Nie, de. Luossa! Juo, mun lean guokte luosa geassán. Muhto gal lea luossa. Maid mii lea, makkár guolli lea. Mun jáhkán lea luossa. Sii leat dál viimmat ordnen Snapchata. Ahte galggai mu viežžat dasa. Dá go leat ordnen, IT-support, hä? Duo lea na, mus lea guolli, mun galggan málestit guoli munnos. Vai hálidatgo sushi borrat? Sushi gal lea ajo borrat. Suos, na, dan bieru go lea buorre. Ja. Dá mus lea guolli, dá mun ba vuoššan dan guoli mun. Dá lea gal hearrá dilli go leikki boahtá. Ets! Sákaraja! Ja mii leimmet vel plánen, mii galggaimet cheeset dan Eldera. Jahá. Muhto leago dat vuosttaš, dat stuorra boazu? Dat lea nubbi, dat Elder. Jahá. Dat lea gal stállu. Ii dat gierdda dola. Jahá. Na galggaimet de, dieđát, dohko, dievva dákkár torches ja dušše dearpalit dan dainna. Dieid dákkár torches, go mii válddiimet mielde olu muora ja olu resins ja mus lei dievva hotbar dieid torches, amma nu, ja de galggaimet borrat dakkár biepmu mii addá olu stamina nu ahte sáhttá dodget ja. Ja. Muhto ja dieđusge dat lea nu buorre strategiija. Dál lea guolli válmmas, dál váldde, ii buole, ii buole, váldde. Mun in bora guoli, mun spilla dán. In, muhto. Mun áiggun geahččat, mun in dieđe maid dal dainna oažžu. Dat lei olu. Juo, na vel ollu. Ná, dál mun lean gearggus. Jahá. Dat mun, dan mun sáhtán fikset. Juo, ain, namma. Mun lean geahččan mu horttiid, leatgo dat vel ožžon. Juo. Guokte go horttiid go manná. Mun heila beaivvi gehččen dan Manhunt, Minecraft Manhunt. Mii dat lea? Dat lea, dat lea, ale, ale báže, juo, oaččui báhčit mu horttii. Ale, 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 ale. Ii leat lohpi báhčit, ahte nie huškut, de báhčit. Ja mus lea lohpi. Dá vuorru. Muhto iigo guoladii. Dat mun in, mun gal háhcán ala guhká ovdal go lozzet. Na bes mun ahte basson biergu. Ii dasa. Basson biergu. Ii dat, dat njuoska biergu lihkii. Aha. Na, muhto Minecraft Manhunt, dat lea okta speedrunner. Mii, dat lea albma crazy son maid, dat galgá dego vuoitit, na juo, vuoitit dat Minecraftas. Ja dat lea, álggos lei dušše okta mii galggai oaguhit su. Ja dál dat lea viđas. Aha. Amma nu, ja de, dat lea vel dahkan dakkár helt, dat lea helt, altså sinnssyke playaid, jus mun ovdal. Mun in dieđe mo galgá dadjat dan sámegillii. Dat lea dego helt. Son oaidná dego dan programmeringsgiela, son ii oaidná dušše dan grafihka, son oaidná de kodaid, daid nulleriid, visot, nie mo nu. Son lea dego Neo Matrixas. Ja dat lea helt, wow. Dáppe lea valljis dalle lihkii. Okei. Dá lea muorji. Bavá viežžá muorjji, sála muorjji. Yes. Eai leat moadde bohcco mii. Dáppe lei galbma, mun gal galbmat. Dá lea giisá, geahčat giisá, lea guoros. Mun sáhtán vuolgit dohko mu ođđa vissui. Juo. Leago dus ruhta? Leatgo gávdnan ruđaid? Ii. Mun lean nu geafi go ba assegiid sáhttá leahkit, dien ektui, muhto máhtu ektui ja kultuvrra. Ápla, návdi, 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 návdi! Lei! Oh, ruohttá bohcco maŋŋái dál. Dulna, dulna, dulna! Geahča, oaguha bohcco. Oh, go ii lean leaikaruđaid. Diet gal jápmá, diet gal jus. Dien gal rábet. Ferte beare gápte maŋŋel. Oh, de maŋŋel. Galggai muitalit dan SNO-olbmuide. De, ja, dat mii, kyllä, dat lea dárbbu dihte min návideamen bargat. Na ja, just, dat bargat galggai leat. Na, gos du dohko dat leat? Fertejit go de portála čađa? Juo. Vai? Ruoktot fas dohko. Gidde fal portáluvssa, ja boahtá, dat maid láittá stállut lávejit billistit. Jaa. Dat liikojit, stállut liikojit suoládit. Okei, ja nie. Geahččat lea dáppe go mii guođđit diekkár. Mun guođán diekkár. Mun jáhkán mun veahá divustit, dahkat njuolaid. Geahččat sáhtán go dahkat njuolaid. Mus gal lea máttela njuolaid. Dárbbašan flinta. Leago mus flinta, muhtun kássa siste? It go ráhkat dakkár dollanjuolaid, dat ii leat go ai. Na, mus leat. Mun dábálaččat. Dollanjuolaid mun lean seastán jus bohtet veahá stuorát lágan stállut, bohtet ovddal. Juo, hippere. Na geahččat dan kássa, leago flinta. Ii. Ja, gal birge gal dieid haga. Oh, mun galggan viežžat dakkár fakkeliid. Muhto mun maid beasan. Ja, guhkki ja šattan sávvi ja. Istu. Sávvi, istu, ii lean mu sávvi. Leago mus váin vuolalo biebmanii ođđon? Okei, buorre. Mis dárbbašii biebmanii. Mun dal lean olggos portála. Dan de manne, mii nu, jus galggat dakkár mu ođđa vistái. Na, mus lea nu vai. Dul. Mus lea vel lihkku. Mun áitus go dan dáppe rabas. Okei, okei. Na, mun boađán, leago doppe, vai sáhttá málestit. Juo. Dieid, muhto Gáijá orren viesu. Oainnát go boađát makkár lea. Juo, mun beasan oaidnit gal. Ja de. De reaŋga bođii. Juo, dan dál deike ođđa. Son oaidná go olle, son oaidná dan mu viesu. Mun válddán mielde dan njuoska bierggu. Ja dohko de. Dál lea. Ja. Bassen biergguid. Oho, dat lea dego gal nu mo doppe Lulli-Amerihkás. Juo. Ja hirbmat. Ja hirbmat gal dat Gáijá. Juo. Sihke presideanta ja inšenevra. Mus veahá sommal diŋggat doppe giissá siste. Ii, ja mun ain. Muhto Gáijá ii leat dasa liikon. Mun dan dušše bidjat sommal. Dulon bierggu, muhto málle ođđa go šaddá geađgin. Juo. Nie. Muhto láve maid deakka ruštit, dat láve nu. Dat láve dušše šuohkit go mun, go ma lávejin spillohuktis ja, dat lea dušše šuohkka dáre. Ja dat lea dakkár galgá leahkit. Ja mii leat vel ovdal go mii hukset daid giissáid mo nu, mii plánet mo nu, gosa mii bidjat, gosa ja lána ja nie. Na. Ja de lea, de lea veaháš. Háliidat go nie seaŋgga, die lea Gáijá seaŋga. Juo. Dá lea mu seaŋga. Go mun sis lean veahkkin. Mun orun, ahte mun lean veahkkin. Dál. Seaŋga, ii dasa dárbbaš. Muora. Muorra. Leago dus muorra? Dat beare. Ja, ale, ii fal go die. Gal die lea buorre. Ja sáhttá gáfe, iđitgáfe juhkat dál olgun. Mus lea veranda. Oho. Oh. Alo mo lihkus dáhan. Ii. Oh, galgá leahkit huksen. Na, ovtta eahkeda. Oi, gea duo. Mii? Du dál du ovtta duo. Na, dat go fiinna, dat lea guokte don járgga. Go moai vulge ohcat dakkár stállorokki. Dakkár die gos stálut, die. Juo. Gos stálut lávejit, dakkár bákteráigi. Juo. Na, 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 na. Mun jáhkán mun lean dáppe oaidnán just dakkár. Dovllá, mus nogai vuoibmi. De vuoi stuorra stállu. Go váccán veahá dábbelii. Ovdal go lea dat sisabáhkki jagi gal boahtti. Dovllá, mun measta jámán. Oho. Gos dat mun lean oaidnán, mun lean dáppe oaidnán just dakkár bákteráiggi dáppe just. Gos dat lei? Dáppe galgá leahkit, go dat lea dáppe just. Mii dušše manná sisa. Dáppe gullui gal stállu, gos dat gullui stállu, harram? Dál lea mu duogin. Duo lea dakkár diŋga gos dat. Mii jorgalii. Gos dat lea? Dáppe veahá báiki, mun manan bai. Duo lea dakkár spawn. Mii ge dieđán, dakkár stállomohkki. Dohko stállu gal. Jahá. Ei oo, gos dat lea? Na, na, ferte bere. Márka nohte, dat lea gohtu. Mun lean just oaidnán go dat lea dakkár ráigi. No. Gos dat lea? Vai mu ovddalis, juo, ain namma kárta. Na mun in leamaš dáppe ovdal. Ii, na, mun in moge dáppe ná guhkkin meahci siste. Ja, na, šaddá. Ja, leago, ja, jorgge dohko. Ja dieppe veahá dieblis ja. Juo, dat gal lea mearragáttis, orru leat. Ii, mun jáhkán die, juo, ja. Gal die johka. Dovrí de gal, dovrí de gal dáppe galgá leahkit, dáppe ii leat. Gos dat dieđát gánit? Dá mun gávdnan, mun gávdnan, mu luhtte lea. Gávdnat, okei, mun boađán, mun boađán, mun boađán. Leago olggobealde dan, I guess. Ja, dál mun lean olggobealde dan báikki. Mun njuiken veahá. Na gal dat sáhttá verdkirdehe. Mun oidnen stálu olggobealde. Gos dat leat? Na, gal dat mun lean. Du luhtte lea stállu, vai? Na juo. Dakkár stuorra alit. Alit diŋga, juo. Vai, vuordde, mun bijan daid dollanjuolaid. Ai, die lea. Ai, dál. Du duogin dalle. Ii, mun jáhkán dohko leat. Gos dat lea, ai, die lea. Dovllá, mus nogai stamina, mus nogai stamina! Ale, ale, ale! Ale jáme! Vuordde. Mun fettekal buorre go karkun earui. De lei bere lahka. Oh, guokte násti Greydwarf, ohoi. Várut, várut! Au. Okei, okei, okei. Dei vege du. Dál du maŋŋái, dál du maŋŋái de. Juo, juo, go mun dánsestan dain, mun stoagan dain. Dál lea go sámi dánselis lehpet, go dánselis sis. Oh! Helvet. Vuordde, vuordde, na lea okta stállu go de mu maŋŋái vuolgán. Beasan ráfis báhčit. No. Ai, jos ale hirbmadit, vuortán dutnje go diet máddut luoit. Diet máddut maŋŋái ruohttit. Vulge mu maŋŋái! Mun gal gottán dán unna. Juo. Ii leat vuolgán vuohtu maŋŋái. Ai! Dál lea mu maŋis, dál lea mu maŋis. Au, au, au. Uf. Fertevara. Dovllán jo. Vuordde, boran juoga, vuordde, boran juoga. Ii mus, oh. Dá lea unna stállu mu luhtte leaika. Na juo, ja vel unna diŋga čak vel. Dovllán jo. Gos dat lea, ja doppe guhkkin. Gos dat lea mannan, ja dat lea du maŋŋái vuolgán, juo, diet lea sa. Juo, gara, gara mu maŋŋái. Ah! Go vel oaidná ahte. Oh, mun deiven de. Mun lean ale ruđiid. Dá lea mu maŋis dáppe. Dovllán, mus nogai vuoibmi. Don't you just hate it when that happens? Oh my God. Mun just lean borran de dakkár, oh, mii leat ruserut. Dieđátgo mii ruserut lea? Ii, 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 na juo, juo, juo. Ui, ah! Dá lea gusto dakkár diŋga, mii galgá. Oi, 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 oi. Uf. Táppá. Okei. Mun gal in gille leigga čuođi. Mun gal dušše viegan eret. Dat jámii stuorra stállu. Jámii? Juo. Gotkonde. Juo. Ala, ala balmai. Guoga ma stálu go ma máhttán, ne? No. Mun jáhkán bođii vuohtit, ii, unna diŋga, ja. Ja de bođii vel dakkár násti vel, dat var nu, ja. Ja, de, ja, just det, juo, juo. Ja dál easka mun oidnen ovtta, mas dasa ka okta násti vel dakkár. Ja dál mus junovidan dakkár mas násti. Ja, mun gal stormman viggan dan goddit. Yeah! Boys are back together. Mun jáhkán, mu gurra ahte mu ođđa. Mus nu lea ahte mii čágga, mii dál diŋggat. Ja. Dál lea dat Greydwarf Shaman. Dáppe lea Elder. Diet, okei, diet stuorra diŋga. Ja. Máhttán goit dohko mun, visot dál leat diŋggat. Joo. Joo. Dovllán dáppe, veahkka man olu de unna stálut. Mun garvván daid. Dritse, mun galggan gávdnat dan, de backtrackit, de gos mun lean. Gos dat lea? Dál lea copper deposit, ne, ale gos mun lean dál. Ii nu guhkkin, joo. Galggai gohčodit dan dáččavuohta. Dat lea gollu. Sakkas mávvas dálu, ja. No. Na mun dušše, mun bessen gullat ahte dat lea ge, mii lei Robinson, dat lea juohke go sápmelaš leamaš mielde, dat lea leamaš albma barggánis olbmot nu. Ja. Oidne biepmu, divvut diŋggaid, ráhkadit dávviriid ja mo nu. Ja. Measta dat eará, dat dušše veallái doppe, dat njaŋgái doppe dan sáddui. Ja mo nu ja konspirerii. Ja de mii lei, dat lei, mun in muitte su nama, Robert Lantto, mun jáhkán. Dat lei maid mielde dál. Ja su áidna kommentára lei ahte dat mii lei váittestain ja Robinson, dat ledje dat olu. Muhto birgii doppe dan luonddus. Dat gal lei maid. Mu mielas gal dat gal lea guoros giisá. Juo. Dál, dál. Dat mus gal lea. Mus lei. Mun gal bijan dušše summal dohko. Bálkkodit dihte, ne? Mis dárbbašit biepmu, mus vel ollu biepmu. Gos dat gullojit dás dál? Dá lea stállu olgun dál. Dušše lea dakkár cauldron. Mii? Cauldron. Mun, altså, dakkár, mii lea sámegillii. Ruitu. Ilkal. Buštin. Nugo? Dat gal lea dakkár, muhto dasa dárbbaša datni. Go lea dalle, lea gal mus dáppe nuppi báikkis cauldron. Juo, mus fermenter, mus gal nuppi báikkis. Juo. Ja forge dat dárbbaša, juo. Mus gal dakkár fermenter, dakkár viinvuošša nuppi báikkis. Mun in dieđe mo dan galgá geavahit. Na, ho, na mun gal dieđán dasa dárbbaša. Juo. Muhto dat lea válit lea dakkár ráittun vai muikin, lea gal mead. Lea go, juo, lea go seammá, mun dárbbašan veahá. Mun doalvvun diehko mu stávlla. Dat mun dáppe alde mielde. In dieđe. Go lea. Ja dieđusge dárbbaša de guđđit, mun dárbbašan veahá. Gos dat leat? Na, mun lean dáppe viesus. Jahá. Bijan dohko muhtin giisái. Summal giisái. Dál. Mus dál lea guolli. Ja biergu. Ja áddet maid murjjiid. Lean. Ii. Dieppe muhtin summal giissá siste. Joo. Manan diehko guvlui gos, joo, maid gal gávdnen dihte. Mun gal baján dušše báhčit dávggi missa, muhto dieđát go, mun fuobmán ahte mu sáhttá daimma dahje. Jahá. Mus lea beare unnán DPS. Ai, DPS. Muhto mun, dá mu mielas dá. Joo, mun DPS, don tank. Jahá, na joo. Muhto gos mun gávdnen, go mun jorggihin du guvlui, mun jorggihin du lusa. Dá lean gávdnan dás dálu. Gos dat lei? Gos dat lei, lea. Dá gos dat lei? Dat lea veahá dego roggi dat lei. Dan in dieđe. Dá lean gávdnan. Dál lean gávdnan, joo, dáppe mun lean. Dáppe lea dat dákteriggit, nugo dat mu mánát lohket, skelettat. Duostat go mii mannat? Duostat go mii mannat sisa? Mun gal duosttan, mun ferten beare dál veahá vuoiŋŋastit. Mun lean borran beare olu Esso-burgera. Jaa. Mun lean gávdnan juoga, dat Circle K-burgerat dáppe Guovdageainnus ollu buorebut go Esso-burgerat. Jahá, na mun, jaa, dat lea veahá dehálaš gii ráhkada dan burgera. Jaa, gal duohta. Ja dat gal leat Tigerburger vel. Ja dáppe lea. Dáhan lei okta dáčča mii. Su namma lei Svenske, lávii gohčodit. Mii, dáppe Guovdageainnus vai? Na joo, Guovdageainnus vel. Muhto son heittii. De ii šaddan nu buorre burger. Jaa, jaa. Kánske dáppe lea vel eanet. Ii. Dušše guoppar. Ná, ba dál dákti. Ja. Ii, ii dán dá. Čoakke daid guobbariid, dat lea. Ja. Dat mirkoguoppar. Dál dáppe lea, dáppe lea. Hä? Jo. Ii. Mii dat gullui, gos dat lea? Die lea, váldde dien. Surtling core. Nice. Gos dat gullojit? Dat lea sihkkarit lahkosis. Dál lea beal. Die lea, dál. Deaivvat go? Joo, mun gal lean nu deaivil. Deaivil. Ja manan čuollat. Mii, mun goit deiven dieske. Goit čumadde mehte duohken. Okei. Dat mus nohke vuoimmit, mus nohke vuoimmit. Dáppe lea vel ahte. Dáppe lea gal ollu stálut. Vel dál dáppe lea vel gal ollu surtling coret. Ollu de. Vegvisir, The Elder. Dat lea nu beare gokko, ne, dat. Vegvisir, The Elder. Dat, na, dat lea mii. Dat gal lei mii girdan, mii dat girdan. Rola. Aha. Mii sii plána dahkat dainna? Bob, dat juksat. Dáppe lea. Ja de nugo dat. Yes, de nugo. Dat lei buorre dat. Mus lea okta surtling core. Ja, mus lea, jáhkán, mus vihtta. Dat lea buorre. Sáhttá ahte lei mii kun suddadit geđggiid. Juo. Ja sáhttá, mii vel sáhttá ráhkadit. Na, ja de mii kun suddo geđggiid. Ja de maŋŋel go dan ođđon de sáhttá diet forge dahkat. Mun diggen dan, mun diggen man thick mu bahta lea. Aidakka. Ja, ja, my hips don't lie. Ai, na mo. Son mii gal hockeyspiller-bahta. No, no. Nei, fai teide. Mun han, go mun ledjen nuorra, mun vuojadin no oalle olu. Ja mii láviimet nu mobbet hockeyspillere. Ja, ja. Ja. Hockeybahta, lusta go han ja vai. Ja, ja, just det, men det er god. Na mun oidnen beare, eai máhte albma láhkai vázzit ge. Go mii leimmet mahkáš nu dipmásat. Ai, ai, ai. Lášmit ja guoirasat. Hä? Na guoirasat gal lea veaháš, mun gal lean nu ale beefy. Ai, ja, ja, muhto ii silda bahta. Mun muittán, go mii láviimet fanahallat. Dakkár lášmmohallandiimmu maŋŋel. Ja. Lávii de ovtta fedjemiin ja Nikolaus, dus gal lea nu erenomáš dimis gorut. Dieđusge dat maŋŋel leat, de mun fuobmájin ahte, go nie dat. Leago die jurnno sobalas nie dat, hä? Na, dalle gal lei helt somá beare geavahit dimis gorut. De mas du gorut, de hockeyspiller, heakka. Mun attán dutnje, ui, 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 mun attán dutnje dan mu surtling core. Jaha. Mun dat gal sáhtán dohko sáms. Jaha. Sáms gássai, summal dohko sáms gássai. Sáms giisái summal. Dál vel dat gájjahii bálde, dieđusge. Hen, dat lei ala máiti. Ai, digit. Ja go ain dihte giisá, lognár giissá siste. Na jo, mun ain ala. Čielgui, čielgui ja. Dehále muorraviessu. Dás mun dárbbašan dakkár dahkat. Ja. Dat lei ju buorre. Muhto lei veahá vitnat, ii gánnát, vuordde veahá. Na veahá, njuolga ferte váin leahkit. Ja dakko, go mii dahkat lahka viesu. Vai, ja de mii dahkat áitte báldii. Na. Na. Hukse leikki. Mii dán jalgestit vai. No juo. Dat ii leat orron riekta mannamin. Oi, dat gohte diegága divvu. Mun divun dan dál. Mun gohte galgá dahkat, mun sa muitte dat gohte dás beaivvi galgá divvut. Just, ferte leahkit veažir gieđas. Oi, just, ja just, jo, jo, jo. De manat dasa, ja de deanne miel gurut, gurut. Jaha, okei. Jo, jo. Na mun gal dieđán. Valli, huškut. Dearpá, mii dat ii galgga leahkit billohuppážit. Dá mun dagan, mun dagan nu gal, dat nu galgá jápma diŋgga. Ealli diŋgga ii leat lohpi huškut. Jápma diŋgga. Ohui. Nie. Dá manná geavahit, ja, ja. Dá lea eará fas lisagal. Dego gainna mearani. Nu. Ahte mearani ge. Algo utsikt. Lea, doallan jo. Mu mielas dat lea nu somá, mun lean oahppan dan meare olu čohkkirassuopmana. Mun sáhtán áddet dalle. Dego dat ii leat čohkkirassuopman go lohká utsikt. Na, dat gal lea veaháš Guovdageainnu málle. No lei. Go mun lean oahppan, dat lea hui nøye bare samisk snakk. Dá lea, mun jáhkán, dat lea maid mus trauma faktiskt go dat. Dat lei muhtun dáža velgii dajai munnje. Eli sámegielat dáža, mii beare, ale hui nøye bare samisk snakk dáppe, ja, ja, ja. Mun doivon dat dáivuin. Ja, ai, seriøst, dat lei, se go ii, mii irohii jagi. Mii dáppe lea? Dáppe, mun ge iskan dáppe, muhtin lágan ráigi. Juo, dáppe, dáppe. Tiena di veahá. Čoakkán murjjiid. Galledeamen ránnjáid. Ja. Gáfestallat veahá. Čoaggit murjjiid ja guobbariid. Dat nu sámi simulator go sáhttá leahkit. Mii dat dáidni horvit. Ja, ja. Mii gávdnat go dekkáriid. Dáppe dáidni, juo. Muhto mun gal dál. Mii dát lea? Ja tin deposit. Mun čuolastan veahá. Oi. Dáppe lea, mun lean goit oaidnán, mun lean viehkan dakkár veaikebáikki badjel. Mun gal válddán dan moadde datnebinná, dat dan vuolgit, doalvut dohko vissui. Juo, mun, lea oainnat mun gal lummo, oainnat lummo dievvá hirbmadit. Juo. Dál. Mun gal ii dáhte leat divvet dan dihte go mus, ii gos dat, mun dán dakkár ákšu, dat mii čuolladit. Jaha, gos dat lea? Ortnot na moadde dakkár stála goddii. Mus lea ákšu. Mun gávdnen máilmmi stuorra dakkár veaikegietti dál. Jaa. Gos dat lea, oi dieppe. Dáhko sihkkarat ii makkárge LKAB-bargi. Ja mun logan dát lea ieš sámi simulator, ahte ruvkebargin leahkit go lea ástit ja čohkket ealu. Na mun jurddašin eambbo ahte dat lea nu buorre, jus dat beassá diehtit gos dat ruovggašii. Ja, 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 bohccis, juo. Arctic on. Dáhči, dat mun, dat lea lohká diŋgga ahte mii sápmelaččat ieža. Juo, juo, juo. Dáhči galgá ne holles fárit. Dán mii. Muhto mun dal dieđe diŋggaid diehke. Muhtin summal giisái. Dakkár giisái mii lea guoros. Ahte mii sáhttit veahá organiseret giissáid, dat álgá dievvat. Na, mun in leat dahkan eará go maid don dadjat mu dahkat. Jaa, na juo. Mii lea dán ákšu namma, Antler Pickaxe. Sáhttá ge dáinna dahkat dan. Juo, mis lea dárbu Hard Antler ja wood. Mun geahčan go mun dáppe lean muhtin summal kássas Hard Antler. Ja lei nu goit návddenáhkki. Gos dan Hard Antler gávdná? Várra gal stuorra máilmmis. Joo, dat lea diet ealgaolmmái. Oi, das go gávdná? Mun gávdnen stálu. Gávdná gal stálu vas? Leago hellim. Stálu gal dihkadit dan siste, mun in dieđe. Ja, na boađán. Válddán mun stuor garáša buikku gihtii ja boađán. Na, buorre. Dego mu áhčis lei garášaniibi, muhto son gal lea leamaš alo čeahppi ráhkadit niibbiid. Ja, ja. Dieđát go, son lei 40-logus, lea mun nu alle boares áiggi. Na. Lei dalle, muhto. Gal mat buikkut, stuor buikkut. Mun nu. Duo mus stálu goddit. Na, makkár málle dus de lea, leago dus dat 9 tumma vai leago albma niibi? Ii, 9 tumma. Ii, muhto gal mearka, muhto dušše čieža. Dušše čieža, oi. Okei, mun gávdnen dál stuorra, gal das dat Hard Antler. Á, buorre. Vai nie, ožžon go, das lea goit čoarvi dál bohccos. Ii, das ii lean. Gos dat lea? Vai dat lea gal stálu, gos dat lea? Vai dat lea guhkkin, na guhkás, dat lea gal dan. Eap nu lea stálu. Stálu gaskan in leaika. Unna stálu. Joo. Álge guovttá stálu, nie. Joo. Dál lea vai juhti se. Vai mii dá lea, geahča go. Vai mat dá lea? Skeleton remains. Dat lea hirbmat, geahča go gorsa dá. Muhtin láttán lea leamaš dáppe, muhtin láddi jápmán dies. Go lea skeleton remains. Dat nu guhkkin dušše, dá lea maid dakkár unna stállu dá. Dat njárga, mun manan de veahá čormu leami. Á, dulnna. Dá lea fiinna njárga lihkii. Dá lea mu mielas hui vuogas njárga. Dá lea hui fal. Okei, dá beaivváža dál. Oho, okei. Á, dulnna jo. No. Várvaldit. Dá sáhttá. X. X. Ja. Bálkun olu diŋggaid maid dál, mun in dieđe nu lea. Ja bastas stuora mu niibi. Dá lea go ain mu. Dá gal lea okta, lea diibmu dát. Dáppe juo. Jaa. Na, gal albma. Oi, dá lea ráigi ja. Jaa, mun álden mannan dá beassat. Mun álden tankit. Álden huškkuhuvvon. Dát lea veahá, ale váralaš dát. Leaga jo. Olggos, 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 olggos. Mun vihken olggos, dulnna jo. Vai leaga. Dát rohkkái munnje. Buorre. Buorre. Oh, buorre. De, de! Oh, yeah. Ja mun gal balan, jorggihin olggos. Dieđát go makkárge probleama. Diet gal lea stuorra stállu. Mii eat geahččal goddit, vai? Hä? Ii, diet. Dá lea bossa, dá lea vaikko bossa. Ja diet ii lean bossa, hä? Diet gal sáhttá leahkit minibossa, muhto dá lea dat Elder. Maid mii galggaimet mobbet. Oh, ja. Dá mun goas nu gávdnen ruđaid. Báhce go ruđat. Stakkar. Mii dieinna diniimet. Oažžut, mun boađán olggos, mu ain, mii mus lea gártan lummii. Sáhtát bidjat dien. De šaddá Twitch-klippa. Twitch highlight. Viega, guđiid olbmot oktii, guđiid olbmot oktii. Muhto makkár mii leat olggos viehkan, lei mun galgan mannat skuvlii, de makkár mii leat olggos. Dá, golbma, mun lean dahkan just dat seamma. Mat, Páve. Leat nu guhkkin eret. Duolvvat leat nu guhkkin eret. Ruovttut. Joo. Muhto geahččat. Ii mu dáppe vel gurre lumma. Go mun sáhtán joatkit. Ain gávdnat, mii eat gávnna. Muhto mun lean ektui vel gávdnat vanca, váldit dat mu dáppe. Vanca? Dat mu son dá dakkár borjjastandiŋga, joo. Jaa, joo, okei, joo, vanca, okei. Okei, okei, okei. Mun válddán go duosttan jorggi. Joo. Ii mun, mun duosttan šattai hoitta sikkun dáčča, go fáhkka boahtá, kas duolá helge. Manan viežžat dál dakkár rušperivdna dál, carrot seeds. Ii rivdna, muhto mat leat siepmanat. Joo. No gos dat gal? Dál lea veaháš go dakkár, das veahá dakkár, mii lea namma dat, dakkár boskohámis. Mas jus lágan lasta ja. Dat lea hirbmat báitá, go oidno guhkkin. Jaha, na, alhi. Ii, dat ii leat mii čuovgá, dat ii leat dakkár. Dat gal tistel vai mii dat namma lea. Dat lea dat mii čuovgá, dat mii čuovgá alit, dat lea tistel. Mun gávdnen nuppi. No go. Joo, no boađán. Beassá ahte dáppe lea hirbmat lágan samána, nu áidá diŋga dál. Joo. Na mun čužžon, mun sáhtán dahkat, mun dáhtun redemption. Duolle stállu. Lea čuovvus stállu. Gos dat doallat? Lea mannan go sisa? In mun oppa gáigi. In mun go jalla. Ai, diet lea. Mun in beare maid vuori. Mun ii go boađe beare, goddit mii dieđusge stálu. Joo. Alde dieđe dáktebinná. Vuordde, vuordde, mun gurren, mus nu olu roskit dál. Ahte mus biergu, biergu, mun dárbbašan. Mus vel lea. Dál ii leat dáktebinná, dus maid dáktebinná, muhto go čuon lehkemi. Duo mun bálkesten duollo. Joo, let's go. Ii, vuordde, mun borralan. Mun viegan sisa, mun viegan sisa. Jaha. Has, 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 has mun de. Oh, troll cave. Dakkár bonus damage. Hä? Dáppe lea. Dáppe lea, ja nuvttá loot. Joo. Nuvttá fal. Dál válddá ii boađe. Váhkkestaga. Ii, mun. Joo, ii. Die gullo go juoga. Ja kehveli, ii gasne. Madrunno. Hä? No, no. Die gullo go vuoigŋá hirbmat. Mun sáhtán oažžut gáhpa ge dá. Okei, gal mun sáhtán oažžut gáhpa, muhto ii olu eambbo. Gos dál mannat? Ja lea dieppe nalde. Mun nalde. Na mus galggai dál dievvat dál. Guhtta lumma. Mus lea 66. Lea mu lumma. Mu, gos dat lea, dat dat siepmanat. Dat mun gal válden. Mun sáhtán juosit duosta guoinnan. Joo. Ja gea dat stállu nuppe bealde, ii leat stállu. Vai dáppe gal návddit? Dáppe sáhttá leahkit Surtling Core. Mii gávdnat Surtling Core, mii logo? Joo, dakkár hávddiid siste. Ain go gos mun lean kárttas. Joo, dál mun lahka. Gulan dáppe soames hirbmat soahtá. Dáppe lei ruhta ja moadde njuola. Gávdno giisá. Ai, dál diet lea. Oh my god, diet ovtto báhčá mu. Gos dat báhčá? Ai, dá lea, mun gal oainnánge. Oi, gulan das ahte hirbmat soames nu čuollada. Duolle. Ii čuola, muhto nubbi hui báhčá mu. Gos dat, dá dat lea. Nie. Nie, de. Dál lea vel nubbi stállu. Nie. Nie. Vuolgu sisa. Ai. Oi, dat lea láhkai ja vuordde, mun gurren lumma. Mus lea dál nu lossat, gurren geađggi, dat gal doppe. Na, mun boađán. Jees. Mus lea vel unnán heagga, mun vuorddán veahá. Mun čohkkestan dá. De lassána heagga veahá johtileabbot. Ii go dat, ii beasa deike bajás. Hä? Dat dákteriggi ii beasa deike bajás. Ii go. Na, in diehtán gal. Na mun gal oahppan dál oktii go mun ledjen dáppe. Maid don veahčira bálkestit? Na, dan dihte go mus lei nubbi. Ai, jaa. Liiggás. Veahčira mun in dárbbaš liiggás. Ja mun guhkás bealle nu dego oahppan, dihte manná divvut, ii dárbbaš ođđa dahkat juohke geardde go billašuvvá. Na mo nu. Dál mun dieđán go sáhttá divvut, nie, joo. Joo. De mun guhkás bealle nu dego oidnen go ja gáidjá, dat gal orru divvume diŋgga, dat ii bálkesta. Na mo nu. De mus ii šat oro loktaneamen heagga, ii. Dus go lea. Vai, mun logan. Na, de ii šat loktan dat heagga. Joo. De mus dievai. Ja duolle mun ges veahčira gávdnen doppe. Veahčira sáhttá lummii. Manná go meagon julga. Dál lea guovttis. Doppe lea vel eanet dál. Ai. Duolle dáppe lea veahka manu luo. Osa, muhto nai. Shit. Nai. Mehta. Leat go dan ja veahčira váldán? Juo. No. Na. Oh. Mun báhčen dan dáhkki. Joo, muhto bohte olggos. Mus juoga lágan. Mus juoga lágan dávda. Vai dálde? Nie. Váldet go giissá, jaa. Joo. Jus dalle juoidá mun oahppan Skyrimas, dalle giisá, no, dáppe lea ruhta. Oho, dat beassá deike. Vuordde, vuoi, dat mun gal du mielde, vuordde. Okei. Oi, ja, diet lei. Aha. Gos dat lea? Bahá sehkanit. Mu dáppe lea sussat. Dulna. Dáppe stálut. Ii lean okta stállu liikká. Ja gal, dat gal juogas váccát. Olles áigge. Ja, no gal, gal. No fear. Dohko. No fear. Ja dohko lei TV, film. Dál dáppe lea masa nohkamin, aha. Joo. Mun gal jorggan mas roktet. Smeappa gána roktet. Jus vissa dekkari. Dohko lei meankka. Mas dáppe, dieppe maid manai meski. Mas dát uksa. Dáppe moai leimme, joo. Vai dierga olggos beassá, dieppe, aha. Oh, eske vai, dakko torčča dáppe siste. Vai beassá vásáhus. Ulvas. Ja filmmi, kan hokui, aha, joo. Nugo. Dele, dele. Oh, dat lei eanet. Aha, muhto gávnnan olggos. Na stála dát uksa. Mii dál? Dáppe lei veahá mat. Dál, dáppe uksa, ba. Joo, ba. Ja, ja, ka dál orru vel guhkki. Dát nie. Oh! Nie. Buorre lihkus don dáppe. Tank. Tank mu, nu. Ohta. De nohkai. Ána. Dieđán, ai, pus duššit. Ei. Dieđán, dieđán, Martti, mun lean gurra, gurra, gurra hođđu. Joo. Garjá ol, skeađekkan, jurmai. Gos dat, ja. Dáppe lei návtti leamaš veahá badjelis. De, die. Ei. De lea, de lea, ja de, sáhudit. De, ja nie, mii dien eske geavahit. Ei. Dál, dál rušpesiepmana. Dál. Dás haddu. Nice. De mun dieđán. Mun lean giitu. Sáhtát gilvit. Mun in riekta dieđe got galgá gilvit. Mun dieđán. Ná, dat dus ferte leat dakkár cultivator, mun jáhkán. Mii? Cultivator namma. Jaha. Dat dáppe lea namma. Jaha. Ja gakkos dan. Just det. Ja, namma joro dan. Ja. Okei, ja, stállu, stállu. Oh. Vuordde, ale, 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 mun galggan stamina seastit. Dikte boahtit veahá lagabui. Boahtá, dat lea oaidnán mu, no joo. Ego. No. Bálku, oh, geađggi, dolo, no joo. No, kom igjen. Dá, sille dá, dá, dá. Mor. Ei. Don leat tánka doppe. Dá, mun lean tánka, mun dáhcen. Mean, ii dá go deaivva. Ai, jámii. Teabag, teabag, teabag. Brings back memories, joo. Bye bye. Doppe oidno garra hávdebáiki, oainnát go duol? Vai mii lea? Duol veahá dobbelis dál. Oidnojit dakkár geađgeseainnit. Dál. Jaha. Dáppe lea hirbmat stálut. Oo, olu dat veahá dat. Oo, ja veahá, galge. Dát lea váralaš. Dát lea váralaš, jaa. Mus nogai vuoibmi, dulnna. Dá lea sin eana rikko. Ii han, leimme dáppe, oo. Mun sáhtán vissa kártii, mun sáhtán vissa merket, veahkehit, just, nu mun dagan. Copper deposit, gos mun dál. Vuorre. Got dat galgá dahkat? Don galggat dobbelklikket mu. Oo, jaa, nie, de gal. Nie. Jaa, de gal. Ai, mun boađán. Boađát go? Joo. Dál vel eanet veahkehit, mun dan. Muhto beassat čálleke, muhto gal mađe measta málu. Jaa, gal ne, dál. Lehpet buorre beassáš, dat gal dárbbaš maidege dahkat. Joo, buorre. Ei. Dál lea nu vuogas dat koronaáigi leamaš. Vai verran maid mis dáppe Guovdageainnus, muhto gal lei lihkku dábálaččat. Mis lei mii kerit dá. Joo. Ja dat lei vel, ain go, ja vel go koronabeassáš, dat dárbbaš maidege dahkat. No joo. Mun just ovdal beassat bođii ahte joga lágan smávehkii gielttuid. Ii dárbbaš maidege bargat. Mun ledjen Guovdageainnus beassážiid. Mun ledjen dáppe. Joo. Mun in leat duostan čállit dutnje. Don gal leat nu beaggán ja sammušat. Sii, mun lean dušše mun. Viss mii leat multiplayer streama váldit, de han moai spellat Street Fighter SNES:in. Oho. Mun gal ferten de bahta vel čállit beare, joo. Dáppe leat stálut. Dulnna. Okei, veahá, muhto. Gal organiseret dál. Vuordde, in gullan maid lohket, go stállu huikii. Maid lohket? Na, gal lea duohta, muhto mun ferten dáppe beare organiseret. Vai na ovtta aivelis, jaa. Na joo. Na joo. Na, nie láhkai mus duollo dáppe leat dat biepmut. Máhtán dieđusge árvodiŋggaid dáppe. Go dat dáppe, vuordde veahá, gurret. Ja dáppe lea muhtin áigge siepmanat, muhto biddjobázzát dál leat. Šattuid, dieđusge mus veahá šattuid dohko. In váldde eret doppe. Dieppe leat muorat. Dullen. Ja gal nu summal dat diŋga ii leat. Mii leat huppat šuoji. Ai, dás, kaman, dáppe lea goit dat náhkki, die dohko sáhttá bidjat duddjondiŋggaid. Juo. Dihmadii. Ja dihmadii. Ja muoraid mii galgat olggos doalvut vissa. Na juo, ba goit. Na, dat gal mun sáhtán nai, dat mus leat muoraid doalvut. Aha, okei. Gosa dávttiid galgá bidjat? Man? Dávttiid. Dat lea dáppe duddjonávdnasiid siste. Dáppe lea siepmaniid ja mat dat šattuid ja. Ja amber. Gos de mus dat árvodiŋggat leat? Dá lea. Veahá gurret. Mus leat geađggit, go sáhtán árvodiŋggaid sisa. Dohko bijan surtling core ja ruđaid ja amberiid ja. Mat dat vel dat árvodiŋggat. Gos dat siepmanat leat? Dá lea. Jep, fal. Ja dáppe lea dat trophy. Gos dat lea dál? Dáppe leat dat trophyt. Ja dál diŋgga nai. Gos manne ilmmat muđui mielas geađggit. Ja dáppe lea dat duodjediŋga. Doppe gullo gal stállu olggobealde. Dieđusge go gullet dat. Máhttet sii haksit, dovdet dan hája ba. Na juo. Muhto dieppe leat dat árvodiŋggat. Na ii galgga gal dáppe leahkit. Pang! Dá lei stállu. Dá ii leat duodjediŋga, ii leat nai biebmu, diet. Dá dohko biebmolihttái mannat. De gurren, ii dieđe, guoros. Dá lea gal, dá lea gal veahá váivi, go ii sáhte mannat vellet veahá, ja. Vuoiŋŋastit. Na, muhto mun ádden dál go mii leat leamaš stáluid bivdime. Na. Moai sáhtte dušše vuoiŋŋastit. Na, beassá dat. Na, dieđusge mun gal sáhtán ná dat. Muhto dál go nu beare vuogas. Na, čohkká. Stáluid leamaš goddoleme. Gos dat leat duot ávdnasat duol? Dá mus dolggit. Á, dat leat ge trophyt. Maid dal dego trophyiguin rievtti mielde galgá dahkat, mii vel rievtti mielde. Don sáhtát bidjat daid seinniide. Oh jaa. Buohkaid earet daid deer trophies, go daid don sáhtát geavahit dan Eikthyra. Dál, mii dál trophyt? Boar trophy. Gos dat bođii? Duskli. Na. Manne ba mus galget trophies? In mun gal nu čeahppi bidjat go don. Mun lean dušše mun. Dáppe mun gal, dál lea siepmaniid. Gosa mii resinaid bidjat? Mun gal lean geahččalan bidjat daid oktii go mun vel ráhkadan. Dullen, na mun nu váiban, dat mu olmmái nu váiban, illá nagoda vázzit. Ai, dieđusge dat, mus lea vai muora, dat lea. Dá mat olbmot. Na, mun váccán olggos go mun dievva muora, nie. De mun dáhtán doalvut maid muora olggos. Ai, dai. No. Dáppe lea veahá mat muora, geađgi, biddjobázat ja. Biddjobázat mat go válddán mat sisa. Oi, oi. Maid álgá bázes. Na pöllestakkas dállu. Láddihan dieid lean gos dá, láddi gos dállu. Gos dat lea siepmái. Ii, ii, gárvodit. Dálki. Dálki. Dál lea muhto muora. Dálki, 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 dálki. Joo, dat šattai eambbo albma hápmi. Joo. Somá ba dáppe siste leahkit go veahá eambbo čorgat. Á, mun nu, eambbo systema. Joo. Kobberat, nu, áiddi kobberat, mus gal dál váilu ollu. Joo. Mun lean fas dohko áidit dál muora. Muhto manná divvut dan mu stuorra buikku. Doppe Strømeŋŋa luhtte manná divvut. Okei. Joo. Dá mun Strømeŋŋa nuppe báikái. Ohoi. Dat lea Strømeŋŋa. Goas Strømeŋŋa fárrii deike? Dáppe lea mun nu snai diŋgga, nu olu. Ohoi. In mun gille dáppe álgit dál čorget. Ai, mun gal in, go mun gille, dat nu leat roskit. Leago das siste mihkkege? Veahá. Na, fermente. Ja mii dien fermenteringa galgá dahkat. Na mun jáhkán dál bonet biehtá. Nugo? Na mun jáhkán go dat han dá veaháš buidá juogo dakkár alkohola ráhkadit. Na dat go viidáš onne go. Don't have any. Dá lea alkohola. Processable items. Joo. Mun gal ferten bottu dál váldit oanehažžii go mun lihkken, goas mun lihkken? Guđa áigge iđđes. Jaa. Measta gávcci diimmu leamaš dál gozuid alde dál. Joo, jaa. Na bottus dal lea. Guhká mat leat, guhká mat leat nu dan dál veahá jobo guitte. Joo. Vai maid? Mat leat stáluid goddái. Joo. Mannan, ja stuorra dahje. Mannan geahččat mo návdda válvvi. Leago vel ožžon. Go dego mannan. Joo. Mun dohko dál olu. Giitu vel. Joo, olu giitu. Ja, ja, ja. Ja mun, somá gullat ahte dušše veaháš diimmu. Jaa. Vai. Yes, yes. Jaa, no vai. Ja gárte veahá birogui mu beatnagat. Ne. De. Vai mat de goit bohtet, muhto eai leat báhtat gal leat. Duol nai. Duol nai lea bai seallit. Áigán. De mun galggan nu speallat. Manai. Beasan die bierte. Geahččalan dáppe Discordii, go leat gáppa olbmot. No niin. Aika. Vai doppe lea, mun in oaidnán ollenge. Gos dat lea čállán? Doalon ja Sámi zoomer lea čállán. In oaidnán ollenge. Doppe YouTuben čállán. Jus mun sirddán daivvá, oainnán buorebut. Olbmot čállet. Nie vel. Basketistit. Go mun juolggi deaddilan dáppe. Ja, aika. Ja mun gal viežžalan vel juhkosa. Álgii buorre juo geahčastit. Goit veahá čuotta dan hommegiin. Bidjá fas jiena. Veahá jiena spellii. De, ja mii geahččat mii diibmu dáppe spellen. Sáhttit go mii? Eat mii sáhte night buildii vuolgit. Geahčastit mat barggut mus vel dahkat. Jus mii vuolgit dál. Dál mii gal váldit dakkár nuppi máilmmisoađi simulator. Go mun galggan, dáppe ferte nas gurret veahá. Seahka, diŋggat. Nie. Nie. De. Nuppi máilmmisoađi láhkai, dieđusge ferte diet gahpir leahkit, just nu láhkai. Ii, mii dakkára oastit. Go lea. Duol. Nuppi máilmmisoađi váisut. In ná mihkkege go diet leahkit. Beallu sii mii gal ola. Dego mus lea olbmo hápmi. Sáhttit oastit biktasiid. Geahčastit. Dego mus várra oastit. Ja sii ge fiinna rezu. De fiinna galggan sáhttit rezu oastit. Báiddi. Gávcci, et go duhát. Buori soahtebiktasa livččen galgan gávdnat. Diet lea fiinna, fiinna luhkka máksá miljovnna. Gal dat maid juo oastit. Ii, máksá 3 miljovnna. Dalle, mas die, 5 miljovnna. 4 miljovnna Adidas-báidi. Duol nai. Gera dat min diet. Ja ii maid sáhtán go 4000. Gal dat lea buorre ahte mis dal diehtit maid dahkat ná. Martin Gessel lea go mus sáhtán nuppi, dál mus nuppi máilmmisoađi bissu leahkime. Na pistuvlla mii vel váldit. Nuppi máilmmisoađi pistuvlla nai. Giehta vuovdagi. He, go dat hadde. Juo. Juo, die lea. Mus diesa dakkár. Mun dáppe govtta. Bidjat dasa. Ai, luođaid nai. Ja. Ja mii dies, dies lea lihken veahá. Dies mii eat dárbbaš nu olu. Gal lea báhčit 24, gal dat lea buorre. Ja váldit duosa vel dal áisturu luođaid. Bidjat ovtta lummii. 49 báhčit. Nie, de mii vuolgit. Dat mis dat nuppi máilmmisoađi simulator. Mun dieđusge beasan báhčit. Nie. Geahččat mii olgun dál lea. Ii mihkkege. No niin. Veaháre. Mus eai leat. Mus eai leat bealljesuojit nalde. Gullo ain dat ore vierno más buorit. Oidno gal boahtime akta golmmas. Join. Leago dat uksa rabas? Ii leat. Ii oidno mihkkege, hä? Ja arvi go duollen, hä, nu suhkkes arvi. Leago. Duollen arvi, hä? Muhto gal sámi, ii muhto ii sámi, muhto nuppi máilmmisoađi simulator, muhto dušše nuppi máilmmisoađi diŋggat, bissu, stuorra sarvabissu, pistola ja oaivesuodji. Mii nuppi máilmmisoađis eai leat dat gorutsuojit ollenge. Raddesuodji. Gullen go mun juoga, hä? Báhčasii. Ja gullen báhčaseami. No, sakka suhkkes arvi, ii dat gullo mihkkege. Oidno go mihkkege lihkkan? Ii oidnoge. Ja mun jáhkán go oainnán dan. Dat lea ge sámi sumus geahččamin. Mun oainnán. Mun lean oaidnán nu dieđusge sálla, muhto dat gal lea diimmáge juo, diimmá gal sálla. Mun lean ge báhán oaidnánge. Muhto sálla. Oidno mihkkege lihkkan, hä? Ja eai. Duollen juoga vázzá. Diet. Báhčán. Deivengo mun? In mun deaivan. Eai mii gille, doppe go gullui soahti. Mun gasku soađi, mii leat hommemin dáppe. Dáppe gullo juoga. Dieđusge rabas. Vai lea go dáppe siste olmmoš, hä? Gal lea badjin álo soahti. Sto beasttašit láve mu liikká oain. Vuordit maid sekundda. Na meinet ahte ii olmmoš akto buvtte speallat? Oainnát dál go geahčan. Juo. Maid duot Twitch-kontrollárat ráhkadit? Ruošša. Dá vas ruoššalaš. Ruošša, dat jus in deaivan maŋŋel bissuin, dat lei ruoššalaš. Speallalit áiga deaivan. Geahččat oidnogo. Dáppe oainnat gullui olmmoš easka láhtti. Easka gullui báhčaseame. Mun sálen oaidnit bealljesuojit, maid gullo dego. Dáppe bealljesuojit. Go mus dat nuppi máilmmisoađi simulator. Dál lea ruoššalaš, hä? Ja. Orru juoga gullo dáppe. Ja. Lea go mus mihkkege masa bahán árvvuge? Dasa manai ruoššalaš duol. Ja, problema olmmoš. Ja, problema gal olmmoš. Dieđán gos dat lea. Na go han dáppe. Ii mii niska. Ii leat liikká. Gosa dál dat manai, vai mun in gullan, mus dál dat bealljesuojit. Manai dohko beallái. Dieđán liikká. Dieđán gal. Dieđán go, 36 vel. Das lea seammalágán bissu go mus. De mun sáhtán su suoji váldit. De gal goddán olbmo, muhto maid mun dárbbašan beroštallat dás simulatoris. Olmmoš siste, no lea verdde siste. Ii lean ge verdde, dat lei ruoššalaš. Ahte verdde. Ruoššalaš dat lei. Mii gal mannat bad. Ja leamaš dáppe olbmot. Mii dál hihppelit? Ja man. Ja diekkár. Ja diekkár vel. Ja mii gal váldit. Ruoššalaš. Dá vas ruoššalaš. Mun sii ruoššalaš. Eai go borre veahá. Juo. Dál ožžon. Guokte vahku lean ge diggon dihte. Guokte vahku lean geargan diggut dihte. Álggus diggon Twitchiin ja de mun diggon dakkár dien guovttegeardán duođašteami, two-factor authentication. Vahku diggon Twitchiin, muhto eai sii gillen munnje, sihte álgen diggut dego Authy, dien namalaš, Authy. De go mun diggon veahá gaskka, de go mun in dárbbašan diggut seamma guhká go Twitchiin. Dat gal dat Authy, dat gal dat veahká, veahká ollu Twitchii gal veahá. Vai Twitchii mun evttohin, oainnat gal lohkat ahte ehpet go sáhte munnje iežat, sáhttibehtet munnje riŋget, de oaidnibehtet ahte mun lean mun. Sihte riŋget, Zoom-čoahkkima doallat. Lean mun gávtti bidjat ja, oi, na dieđát gal gos seamma lea mu streamin. Dat lei mu plána. Muhto ii mannan nu bures. Eai hálan, eai hálan Zoom-čoahkkima doallat. Mun gávtti, ja vel rohcci, ja vel juoiggan. Oi, dieđát gal, sáhtát go sápmelaš leahkit. Juoiggastit vel. Go mii galgat diŋgga váldit, diŋgga, sáhtát. Mus veahá olu diŋga, mii galgat veahá vuovdit. Juo, ja orun Twitcha mielde mun lean sápmelaš. Juo, eai dat hálan, vai mun lohken, ehpet go sáhte munnje doallat, ahte de oaidnibehtet, ahte mun lean juo duođain. Muhto eai. Eai, eai, vuordde manne eai hálan. Eai gal. Nu lea várra dakkár, hä? Mus gal dihte láttán go árgo vel. Mo gal sáhtát leahkit sápmelaš? Sáhttá gal dieđusge leahkit sápmelaš, muhto gal láttán go árgo, ii dieđe vuomávan, hä? Dies lei árvu, dan mii vuovdit. Duon bidjat duohko. Lei dat vel duohta. Trip, makkár politihkka lea spellohkii golmmas gollu, vai maid meinet? Jus dorjon NSR. Lean gal maid sápmelaš go mun NSR dorjon. Mat mus leat dáppe hođđu, siis dáppe lummii go eai čága, eai čága mihkkege. Dieđát gal veahá dieđusge diŋgga. In mun gille. Mun in muitte, sáhtán, mun lean vissa, muhto mun lean vissa nuppi máilmmisoađi simulator. Nu han dat leage. Just. Nu leage. Juo, ollu, juo. Dohko, ollu dohko min bealde ollu dohko. Dat lea just seamma. Just seamma oaidnu. Just seamma vel. Ollu dohko min lusa, min bealde ollu dat lei nie lávi. Sápmelaš dat lea gii bohccuiguin bargá. Lea nuppi máilmmisoađi, dat lávii, dien lávii bávkkanas sáhttá leahkit. Juo, muhto mun sáhtán ovtta váldit mielde. Nie. De. De nel vissa bealljesujiid. Vuolgit Sápmái, meinet. Maid dainna meinet? Gos máilmmi lea? Máilmmisoađis dat leat. Duosttan go mun duohko, dáppe lea várra nu hirbmat ollu, in dieđe, duohko galgá. Vai álge báhčit ollu. Vuolgit Sápmái. Dan in leat goassege gullan. Galggat vuolgit Sápmái. No, lea doppe min bealde. Sápmelaš dat lea gii bargá bohccuiguin. Dat lea mulle akademia. Muhto gohtat nu lea, gohtat dat nu lea, badjegeahčen dálonat. Mun eai leat sápmelaččat ollenge. Eai dat báhci sápmelaččat girjji dálonat agan birgen. Sáhttá gal olbmot njámas go bohtet vuopmái ollit, skábman ollit ja dálonat váldet dohko gitta áitái ja beassat liegga suinniid siste fierrat, dahkat mánáid ja. Eai fas váitte. Muhto dál lea odne veahá badjelgeahččalaš dadjanvuohki. Albma sápmelaš lea gii bohccuiguin bargá. Ai, mus lei, go mun álgen gávttiin vázzit, de mun bohten dohko min rátkagárdái. Ja de lei okta olmmái gii iežas mánnái, de veahá unohas dat lei. Dat logai mánnái: geahčas duo boahtá albma sápmelaš. Ja munnje dat gal leaikkastalai. De muittán riekta ahte gal soittii mu veahá bilkideamen, ahte gal soittii gal dahkan, gal. Nu logai mánnái. Dat lei bárdni, mii 3–4-jahkásaš dat lei. Geahčas duo boahtá albma sápmelaš. Dat gal lei veahá unohas. Gos mun riegádin dieđusge. Mus oainnát nuppi máilmmisoađi simuláhtor, mus ii leat mihkkege go oaivvis nuppi máilmmisoađi bissut. Mus eai leat bealljesuojitge, mun in gula jos olbmot bohtet. Gánnáha dohko geahčái mannat čohkkát vuordit olbmuid. Ja. Mii ahte mus lei nu ruoksat čuovga mu streamas. Just go mun in ferran astan, mii diehtá. Soittii veahá heajut áimmut. Ja mun lohken ahte mun lohken dalle go mun álgen gávttiin vázzit, dalle ollejin dohko min rátkagárdái, dalle okta ráisolmmoš de ovtta mánnái logai, iežas mánnái logai ahte: Ó, geahčas duo boahtá albma sápmelaš. Ja gal lei veahá unohas mu mielas. Gal nu de mánnái vel dadjá nu. Ai, dat bohtet golmmas. Ja dat naddalit. Mun in gula maidege go dat bohtet. Ahte mun suortit. Mii gal mun dullen suhkkasarvvi. Bohtet gal diet golbma ollenge. Sáhttet boahtit. Dullen juo. Gearddi mu suorti. Ja mun galggan dahkat mohki, ahte mun beasan bies. De leat olbmot gusto. Dullen. Ó, ja. Buorre lei, ii beasage geargat oaidnit go gottáhallen. Mun sáhtán váldit mu buoremus diŋggaid, vuolgit viehkat. Ii, ai, joo, ii. Ii, dat ii, dat lea mihkke mu mánnái, muhto dat lea su mánnái. Su iežas bárdnái dat lei, hallo? Hallo. Juo, dat lei de 3-jahkásaš bárdni, ja dat lei geahčas duo boahtá albma sápmelaš. Ahte gal dat lei veahá unohas. Vástidin gal nie dieđusge. Hallo! Leatgo doppe? Hallo. Vuolggátgo mielde noaiddi bivdit? Joo. Leatgo dus idjačalbmelásat? Okei, sen dal. Okei. Jus eai leat, mun lean váldit ovtta bára. Mus gal leat dáppe, vuordde, mun geahčastan. Gos dat leat? Dáppe mus lea okta bárra vel. Mii doallá oaivesuojiin gitta vai? Joo, idjačalbmelásat. Joo, mus ii leat. Ii leat. Ja mun válddán dan ovtta bára. Makkár bissu galgá váldit? Na, váldde de buoremus bissu mii gávdno. Ii mus dat gal leat termálabissu. Albma sápmelaš. Gos dat leage mu termálabissu? Muhto go mun dagan ođđa bissu, masa bijan termála ala. Diesa mun bijan termála, just. Go mun gal dan oaččun doppe jahas. Lea nu dievva, ahte mun in nagat vuovdit diŋggaid. Duolle nai. Iige čáhkan šat mihkke. Ja diet gal gullo odne. Joret. Just diet. Diet sánit. Gullo, no niin, skácem. Ja máksego miljovnna diet hommát? Hä? Hálbi lei. Nie. Visot gal ruohcci váldit, mun attán dunnje idjačalbmelásaid. Joo. Šattai vel juo duohta, dat lávii vel sámi sátnevájas: čáhppat dego dáčča vuoivvas. Joo, na, mii dat sáhttet iežagat dat de buorre. Dat lei čáhppat dego dáčča vuoivvas. Itgo goassege gullan dan, Per Isak? Dat sátnevájas. Dat lei čáhppat dego dáčča vuoivvas. Mii? No niin. Joo, ieš váldá muđui visot iežá diŋggaid mielde. Joo, mun válddán mielde visot iežá go hjälme. Joo, vai visot iežá. Joo. Vuolgu noaiddi bivdit. Joo, nie. Gosa? Woods. Ja. Gallen? Ijan. Ihkku. Right. Na, gosa mun dahken mu čalbmelásaid. Mun sáhtán gosa čalbmelásaid. Die leatge. Gondorat. Nie. Ó, mannen de vuordit. Ja. Mun sáhtán, nie, gal mus leat. Vuordde veahá. Veahá seahkán de. Nie, de. Woods ihkku, ja. Eai gal nu gallis spealage, figget diehko. Eai. Juo. Ii beasa, las diehtá. Ja mis lávii okta, mun lávejin ieš nai hoahkat dan hui guhká juo. Guhká lávejin dan hoahkat. Ahte gal dat sápmelažžii dohkke. Muhto dál leage mun dieđán buorebut. Ja mun álgen veahá lohkat historjjá ja oahppat veahá min servodaga birra. Diehtá gal boahtá dat just diet dan dáruiduhttimis, just dien dan iešdovddu njeaidimis. Ahte gal dat sápmelažžii dohkke. Vai mis lei ránnjá mii lávii lohkat. Per Isak, leatgo goassege, vai dat Junhás, mii leatge, Junhás, oh, mii namma leige. Nikolai Visa. Toi. Ii, dat gal jámii ovdal go riegádit. Mii leatge se Junhás, mii leatge, oh, šat muitte. Mis dumma, leatge mis dumma. In šat muitte nama. Dat lávii hoahkat. Dat gal leige veahá, mun lávejin ieš nai hoahkat dan, gal dat sápmelažžii dohkke. Dál mun dieđánge buorebut. Gal mii gal beasai jorani sisa. Ja, muhto eai lean nu máŋga olbmo. Okta dat lei. Ja. Ja. Ai, dat gávdná náittiid. Ja mun lean ohcan daid náittiid. In leat velge gávdnan, dat. Go mun lean goit vihtta vahku, go ii dat guokte geardde leamašan ohcan. Inge leat gávdnan velge. Lea go lámpu du bissus? Ii. Go mun geahčan thermal, mun bijan dalle de hiddet dalle, mun lásin ale. Muhto droppe vel dan, mii geahččat go oainnát dan. Ja, oainnát go mu? Ja, die lea. No. Gos mii leat? Lehpet mii, gos mii leat niki? Vihká dievven ale, vai? Soaitá veahá mii gos lea. Mun lean nu lahka dáppe ja ođđan. Mun regan diehko beallái gos dat ledje. Gos dat ledje náittit. Dalle go dá lea, mii dá lea. Joo. Dán. Ja ja, dat borrá, mun áiggun dál alimus, ii, dat lea lásti. Dál de ii oidno dáppe. Áiggut vel? Mihkkege dáppe bealde, dáppe lea Lea go náitti go bissu. Leat. Báhčá go dat? Joo. Báhčá, ii dat oidno. Oo, dat dárbbaš, dat dárbbaš čuovvut ahte manná nohkat juohke. Ja vel dáppe go dieđe mu dihte, jus dá go dieđe, ahte daimá heaitit. Oainnát doppe, ii go oidno mihkkege nuppe bealde jávrri? Doppe láve leahkit. Oidno mihkkege lihkkan. Duo lea nai. Ii. Joo, no gintal gal oidno. Oainnán, okta gintal buollá. No lea. Ii oidno gal mihkkege. Na. Mii gal vuoi guokko gasku. Ahte mun geastan du makkár hápmasa. Na. Ii leat gal velge. Duo lea. Eai leat alimus áda, go doppe, alimus áda. Hallo. Doppe lea gos bealde, gean dat báhčá? Gii báhčá? Gos dat lea? In mun dieđe gos lea. Go mii oidno gullo válgabut. Dat jámii, die gal, na go gullo báhčá, de lea jámii. Dás bealde ge dat. Okei. Vai spealli jámii? Joo, die lea alimus áda, báhčá spealli. Ja, vai? In gal dieđe. Geahčat go duon stuorra vári? Doppe nu go gullo son báhčá. Dáppe lea olmmoš nu lahka. Mana vuollái, mana vuollái, mana vuollái. Ale bána ala, ale bána ala, ale bána ala. Dohko báhčet. Ja. Godden, mun in dieđe godden go mun olbmo vai. Dáppe leat olbmot, unnas njuolga dohko. Dáppe gos gullo, gos gal bávki lei, gullo bávkimin. Ja dohko, sahá veháš. Ja ale bána ala, ale bána ala. Ale bána ala. Láhppán dal olbmo. Ja mana vulos. Dá lea. Gula. Dá lea, mii dat lei, lei go spealli vai lei go olmmoš? Gosa manná? Mun dál ovtta vistti siste. Mun rasttán luotta go sahá gullui. Dea. Mun luodda bealde, okta báhčá guorain, gos don leat? Mun in dieđe. Na, gos siste dal leat? Dal, mun duol olggobealde, mun duol olggobealde. Mun duol olggobealde. Okta báhčá dohko. Vuordde, mun vuoiŋŋan. Sáhtán, dáppe lea olu, olu jápmán olbmot. Gos? Dás birra measta. Vuordde dal, mun in jáhke lootet vel. Ale vel. Geahččat leat go eanet olbmot. Gean dat báhčá? Ja mun in dieđe, dat lei dan alimus okta vákta, mun jáhkán. Dego stuoris, mun jáhkán. Mun jáhkán. Oainnán hui hejot. Lea go goddán dan? Ja. Lea njeallje luohkat. Lea go sus dakkár buorre sikta? Ii. Vuordde vai? Vuordde, vuordde, vuordde. Dies lea mus vel lávka, maid oaččut váldit. Joo. Duo, oaččut váldit váisui ja nai sál. Veahá buoret. Dá, bidjet go dáhkut, ja mo gal mis dá, dáhkut ahte bálkestit dan váisui ja sál. Mii mo bálkestit beare dás ahte. Ja mu váisui ahte bálkestit. Lea go eanet olbmot, lea go goddán eanet vai? Goddán guokte olbmo. Vuordde. Vuordde, in loote vel, ii galgga vel, ii leat nu hoahppu. Ii leat hoahppu lootet. Na go sihkkarastit dáppe eai leat eanet olbmot. Cool. Joo. Cool. Lea dán. Geassege. Mii leat gal, mun lean goddán dá. Joo. Máhtán su vai, muhto oaččut váldit su bissu sal. Vuordde, mun geahčan makkár bissoluođat das leat. Ja oaččut váldit. Oaččut váldit bávkkanasa. Válddán du sihte, de su biepmuid. Dáppe lea albmos hávdit. Ui, ui, ui. Ier, bajár. Divva gieđa. Mun lean gurremin magasiinna. Joo, joo. Ledje dálkasat? Makkár dálkasat leat? Na, juogalágan dálkasat. Dakkár, mii namma lea? Hemostatic. Ii, mun dakkár min han. Manan dohko geađgge ala. Dien stuorra bávtti ala manan dohko. Taman ja. Go jo. Min ma behain. Sáhtát mannat dieđusge ollu málu, gos beassá neestit. Sáhtát, vaikko dat gal sáhtát oaidnit. Mun in dieđe gos dat lea. Oaččut mannat jo, mun manan birra. Jáhke. Viegan dohko nuppe lea. Makkár suodji dál lea, manne mii dál guokte dáppe? De ii leat suodji liikká, muhto, hä? Ii. Ja seammalágan suodji go mus, Hexgrid dan nummar. Mii váldit go dat. Joo. Leago dohko báhcán? Joo. Gos don leat? Mun lean dá bávtti olles dáppe. Dat stuorra bákti gos mun lean mearkka. Joo, joo. Oainnát gal dan mu go mun viegan dáppe. Mun dáppe sahá eanta go badjat gurutbealde. Dieppe de unna dálu badjat. Joo, mun unna dálu bajábealde. Geahččaleame gávdnat dan Shturmana. Gos don leat, go bávtti alde vai? Ii, mun lean jurra olde. Aha, ovdabealde vai maŋábealde? Ovdabealde. Ai. Mun dál lean dálu jurddaš bealde. Dat unna dálu. Ii, dat golbma dálu. Ii, mun lean vázzimin. Geahččaleame Shturmana gávdnat dáppe just. Geahčas, oainnát go mu gostege? Mun lean dáppe dáid muoraid. Na, de lei viehkame. De bealkkuid bálddas. Joo, mun oidnen viehkame. Ii, mun jo, mun oidnen jávkkai. Dál lei bealkkuid lahka, hä? Joo. Ja mun gal vai oidnen. Mun bándu gul. Mun dá geađggi bálten. Geahča dáppe leat jápmán, mun šat geahčan mii dál olbmot. Gos dál lei. Ii, ii leat dábálaš ruoššalaš. Dál mun dáppe golbma viesu. Geahčan leago Shturman dáppe. Ii. Na gaskkamus viesu siste. Borrame veahá squash. Mun dieppe, lei vel olbmot dieppe gos dat lootii dan. Joo, joo. Mun lean mana oaidnán go mun in vel dieđe. In vel riekta dieđe makkár dilli dat lea. Gos don leat dál? Mun lean dáppe. Gos dáppe? Muital gos don leat, in bárdidan. Aha, joo, mun de gullen go muora. Ja, der ligger Shturman. Ja sus váldán, soames váldán vist ting. Dál lei. Dál mun gávnnan dáppe. Dálu siste. Joo, dálu olggobealde. Dieppe lei maiddái ja mii olbmot go ruokit. Dieppe bealde. Dál lei das bealli ja. Ii, dat nolla, ii, dat suodji. Dat buorre suodji, sáhtát fas váldit. Joo, mun jáhkán dalle dain olbmot dáppe goddán. Mun válddán mun vai? Joo. Ja, lei en aljamus ovddo, Shturmana vákta. Váldit das, na, dan gávnnan gos dat lei. Etnemisii. Aha. Das en, hä? Mii dan olbmás? Ja, mas mol. Ja, mun ii lean nu buorre suodji. Leigo sus nohkan suodji, vai? Ii, mun in, mun jur in dieđe. Mii dan Shturmana bissu leat olbmon. Dá mun dál viesus gos dat bealkkut leat. Mii dat mus. Kan dál geahččat mii dál. Ja nu, Shturman, das nai lea night vision, oaččut dan váldit sal. Dan dušše dálkasat. Ja vel SKS-an vel bures. Ja Labs-goarta. Mun dárbbašan Labs-goartta questii. Mis lea quest? Váldde bissoluođaid, das mii jáhkán BP-bissoluođat. Joo. Váldde magasiinna, ja. Juo, guhkes bissu, váldde bissu, jus it hálit bissu, váldde goit magasiinnaid ja bissu. Ja bissoluođaid. Mii dat lea? Dát lea juoga maid mun lean goddán. Árvidin. Na, dat lea vist. Dáppe ii leat šat mihkkege. Sat mun nu dahkat. Váldde goit diŋggaid, suppressora ja dakkáriid. Dat main lea veháš árvu. Dál mun dáppe. Ka dat gullo. Ja go mii galgat, mii galgat golggos. Dušše dás bisánan geahččat, go áinna go mean jápmálumi. Dohko mii galgat Outskirts. Doallat olmmoš ge maid lootet. Dán, gos moai dáppe just. Lei vel gal dieđe dat luhtte. Hä? Ja. Dien dat gal luhtte. Jáhkán. Joo. Ja mun dáppe viegan mála, Labs geahččame. Dolgii dál mu lahkalii, ja. Ja maid gávdnat dál diet. Noiddikan. No, no. Galle kilo dus? 50. No, mus 43. Mus eai lean nu ollu diŋggat. Eai. Mii? Ii, mun galggan guokte dieđe mearkka. Go lea biila? Lea. Ollu goit gávnnadit. Joo. Ja dat diŋgga váldit seahka diehki. Makkár diŋga dus lea? Na, mahkuhusat. Hexgrid-suodji. Ožžon gal bissuid olggos, guokte bissu. P90 ja HK. Mus ADAR, man ožžon olggos. ADAR, ADAR-bissu. Na lea semi-auto M4. Diŋggat seahkas, muhto mun álggán vuovdit dáppe. Seamma ollu roskit. Spealan dan Tetris. Na, dál in hálit oastit muhtin diŋggaid. Ja hánna mii meal. Mun dieđusge. Mii diibmu lea? Gergego mii night vuolgit? Ean geargga. Mun justa easka go bohten, mun galgen váldit mu borramušdiŋggaid, vuolgit Customs. Viehkat. Vai ne bissu go hekka. Mun guhkán bissu hekka. Vuolggát go mielde? De ii dárbbaš borramušdiŋgga váldit sii hálte. Gal mun vuolggán mielde. Ja mun gurren dáppe lávkkaid. Makkár duo jiehtá mus lea dál. Dies ges billánan láse. Válddán liikká. Makkár suoji válddán? Dál ii mii dál ollen vel nugo, mus dat gal lea Hexgrid. Hexgrid-suodji. De geahčan makkár bissu mun válddán. Ovdal go dievai ahte magasiinna gássa. Makkár bissu mun válddán, makkár bissoluođat mus? Mus leat MCX, leago mus MCX-bissu? Gos dat ges lea? Dál mus lea SIG MCX. Dasa gávdnat rievttes osiid. Gal válddán dan HK. Leatgo bissoluođat dasa? Jo, M856A1. Ai. Na de gal birget. Ain ges magasiinna dan mu bissui, hä? Akta riehpu lea báhcán. Ferte bidjat duosa visiira bidjat. Seamma navsa bidjat. Gal dat leat divrasat, magasiinnat. Ja divrasat. Maid nu dullan divrasat? Magasiinnat. Duohta duo máksá magasiidna. Makkár. Gal, go mun sáhtán 60 luođa. Ja nu, nu divrasat leat. Dolláriin oastit. Osten ilá olu dollára. Galgen oastit 1000 dollára, mun osten 10 000 dollára. Man olu dat mávssii de? Ja, dat mávssii miljovnna. Ja, ja. Ii son de mihkke. Hui, mun galggan váldit mielde diet čoavdagat. Sáhttá rahpat uvssa jus dárbbaša. Ja, nie. Leago mu muitte mis lámppu váldit. Dasa čuovgga bidjalit, bidjat skruvva gitta. Leango bidjalan dáppe? Geahčan, mun in leat ovttage bissui bidjalan dáppe. Hä? Soahpá. Leago dat lámpu? Na, go dat testema dihte geahččalit. Bidjat bissui, oaidná darvánago. Ii darván, ii dat soaba. Ii leat ovttage bissus munnje lámpu. Hä? Die lea. Ega on. Dat ges ii soaba. Dasa galgá dat mount leahkit dullan ja. Ii, mun in álgge lámppu bidjat, mun bijan lasera beare. Aha. Makkár sikta dus lea? PK-06. Guđe bissus mun gávnnan? Makkár bissus mun dien gávnnan dál? Die lea. Iige soaba velge. No ja, dirmast ii soaba. Nie. Nie. Nyt mie oon valmis. Kuule, poika. Mie oon valmis. Čázi jugestit veahá. Na roahkka čázi jugestit, de mun lean valmis. Aivan valmis. Customs. 5 eahkes. No niin, mun lean go dál buoredin. Håkon háliidii iron sightain goddit, dat har vært ne mii ii gassen sikten alde. Ja vaikko dat lea ovdal dieđe go bođii. Joo. Godde. Na, bija juogalágan sivtta oainnat, ahte mis man boahtá báhčalit. Dahje. Jáhkán, Dirpi dat searvvai. Guldal dohko. Ja Dirpi searvvai, in mun dieđe leago sus mikrofovdna. Lávego dat speallat Tarkova? Gos lea Dirpi? Ja de. Hä? Mii lohkima gullan. Ó, ja. Akkurát. Na gii dat leat, Dirpis? Na, mu eadni lea Inger Biret. Vai Inger Biret eadni. Ja mun gal orun veahá dovdame, hä? Joo. Ó, ja. Ja vel, ja vel. Na guhtemuš bárdni don leat? Boarráseamos. Ó, ja, boarráseamos bárdni. Ja vel. Na gos máilmmin don leat? Mun lean Romssan. Romssan don leat. Ó, ja. Makkár barggus don doppe leat? Vuodjit brøytebiilla. Ó, ja. Ja vel, ja vel. Ja dat lea, mun lean oaidnán, Dirpis, na mun lean oaidnán doppe dan mu streamen. Mu chat, dat chatlista. Mun lean oaidnán dan chatlistta. Lean oaidnán. Ja dat lea. Ja vel. Mii dá lea spel, maid don spealat? No dat lea Tarkov, dat lea veahá hardcore RPG ja. Dás eai leat makkárge tutorials dahje diekkár ja don it oainne. Dus ii leat dat HUD, dat heads-up display, ja don it oainne galle bissoluođa dus leat báhcán ja. Don iskkat bissu, oainnát galle luođa doppe leat ja. Oalle somá. Dasa gáibiduvvo gal veahá gierdavašvuohta. Gáibida gal gierdavašvuođa dát spel. Oalle garra gierdavašvuođa. Ádjána hui guhká oahppat dan. Na hui váttis oahppat. Joo, no. Joo. Oalle somá spel, go akti lea oahppan gal. Jus liiko dakkárii. Dat lea oainnat, dat ii leat seamma go Call of Duty ja PUBG, dat leat oainnat jođánis spelat. Muhto dás veahá hihtásit, sáhttá váldit, nu speallat oalle hihtásit hiesni. Lea seamma system. Dat ii leat BR, dat ii leat Battle Royale dat. Dás beasat ovtta dakkár báikái, dus 40 minuhta beassat doppe heakkain olggos. Dat lea stuorámus ulbmil, beassat heakkain olggos, gávdnat buriid diŋggaid, goddit olbmuid, váldit diŋggaid, dahje vuovdit dahje geavahit diŋggaid. Ai no. Joo, no dás lea ekonomiija mii dego veahá stivre nai. Don fertet dinet ruđaid. Vuovdit diŋggaid, dinet ruđaid. Sáhttá oastit buriid bissoluođaid ja. Dás ii leat olu ieš dat bissu mii mearrida got dat manná, muhto dat lea ieš dat bissoluođđa makkár dat lea. Nagoda go armoriid čađa mannat ja oaivesuojiid čađa mannat ja. Dat bissoluođđa. Joo. Joo. Mun gal dán juo 2,5 jagi speallan dán spel. Oalle guhká speallan. Joo, ollu olbmot dii leat dál go álgá? Dán min ahte diehke dán báikái gosa mii dál mannat, diehke čáhket ahte 12 olbmo. Ja moai letne guovttis dál, Beris dat lea mus mielde. Gosa mun gal, mun diehke, Beris. Ja domus. Diehke čáhket 12 olbmo. Ja dás leat sen ahte AI-bottat. Veahá buorebut bottat go PUBG:s. Mis nu dat. Ai no. Joo. Dál nu hálida juhkat dát. Gal mii gávdnat čázi. Juo, dat lea ulbmil. Goddit olbmuid ja váldit sin diŋggaid ja geahččalit beassat olggos heakkain. Sáhttá vuovdit. Muhto jus jámát, don massát visot. Visot maid válddát mielde. Ja nugo válljet maid válddát mielde, makkár bissu, makkár suojiid ja. Ja jus don jámát, don massát daid. Mun vuolgin gulama iige. Na, iige mus dat beallji iige mun gula. Mus dat bealjit. Ai, mun dáplit. Ii dieppe leat mihkke. Jorkke. Manan nuppi vissui, oppe go olbmot. Uf, measta gottán diet. Dieđát go Inge Birre Vasara Hammare? Dieđát go gii lea? Na Nisse Vasara Hammare, go dieđát gii lea? Hä? Dat lea rektor gul leamaš. Dat leai rektor. Joo. Ja leai rektor. Na dat lea su, mii lea, dat lea su oappá bárdni. Ole gus čovttat dieđát. Joo, han dieđát leat. Ahte váldit diŋggaid, jus álo. What, mun geassan lea goit. Uf. Diet lea olmmoš. Olmmoš. Na gii dus, geainna don spealat? Guovttis. Dul lea nu darvánan dihte. Dat lea, dieđát go gii, Mikael Idivuoma. Mu viellja. Ei, ei. Dul lea mu ja. Mun godden dien. Aha. Dien ala streame. Ai, justa dat lea. Geahča mu... Au. Ollu maŋábealde dat lea streama. Sullii 10 sekundda. Duosttan go mun, addalan vel ovtta dakkár. Doppe lea vel akta almmái. De mus, jus dat ii leat, lea go mu diŋga juo. Jo, jo, jo. Ii lean mihkke. Dás gullá maid dahká olmmoš. Rattia ja váivi dál goit. Jámii gal dien bávkkanassii, he? Go ii gullo. Ii dihtto. Dieppe lea olggobealde olmmoš. Uf. Dál mun ballen. Deavdit bissoluođaid dál, ovdal go bohtet olbmot. Gullo soames njáhká. Jáhkán doppe lea dien rávodallain ja dál lea vuordime dassá go bođii. Doppe lei goalmmát olmmoš. Gean bávkkanasat? Dál leat veahá bávkkanasat, dain olbmot. Ledje go dus bávkkanasat, Beris? Ei. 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 Ja dus gal ledje bávkkanasat. Ledje, ja juo, mus lei. Slug-bissu, eará go die lei golbma, nu. De nubbi bissu mii lea die vuollen. Ja, mun gal dieđán, dat lea du bissu, eat sá. Čáhká duohko. In dieđe goappá gávdnat. Manaigo dat badjel? Ii dat mannan badjel. Gosa gahčai? Gahčaigo dat goruha sisa? Ii, dat lea diele. Gole. Die goruha vuolde. Geahča die uvssa guvlui. Vuottán, vuottán. Viigo. Oi, mun godden dan olbmá, die lea veallá. Na, duo olgun, čeagga. Mun godden dan olbmá, in mun dárbbaš ballat. Bis lura dego ahte guaskrohtet de jábahit seastege. Mun dál lean bávkkanasain goddán su. Manatgo doppe Scav sisa? Dahje manat Scav sisa, dul. Dat lea váivi go nubbi jápmá. Dáid bargat. Na dohko mun lean jo čiehkan juoga. Nie. Ja suohtas bávkkanasat. Ego. Mun gal birgen. Olmmoš. Viggá mu rohkkat. Mii bissuid dies? Álgá de sii čáhci. Mun dieđán, gávnnat ahte bissu. Ja, ale leat narpa, siis dat lea dutnje. Gosa máhkán čiehkat? Manne son báhčá goruha ala? Ai ja. Válddán dan mielde. Olggos mun guođán dan. Divun gieđa, vuolggán. Sáhttá maŋŋel gieđaid divvut. Na go bissot ollat. Gos galgá olggos? Na doppe. Sáhttá vissa, mun ožžon ruđaid vissa. Sáhtán beassat, mun in dieđe leago biila dáppe. Muhto go lei bávkkanas, bávkii vel lahka mu. Mun in dieđe goappil dat bođii bávkkanas. Leago olmmoš dáppe munnje? Divva. Juo. Mus goit akta magasiidna gahčai juosat. Scavas buorit diŋggat. Ja, gánneha váldit. Boahtá doppe báldii muđui olmmoš. Dies nuppis, mii lei bissu. Borre váimmas, imaš nan heagga. Ii leat biila dáppe. Lei. Ja mun válddán, ožžon ruđaid. Dáppe olggos viehkat nu guhkás. Sáhttá mus ruhta leahkit, ilan. Dolláriid gal gávdnen dutnje. Go nidda gal mihkke. Na veahá rubliid gal. Viehká nuppi bealde. Sáhttá dáppe leat olbmot. Dás lea váldit. Sáhttá grafihkkakoarta dies spawnet. Mun oktii gávdnen grafihkkakoartta das. Na de gal rublet. Maŋŋá dál olggos gártá. Ahte 2000 vel dárbban. Na dáppe lea 2000. Dulana heaste. Dárbban 42 rubla vel. Rassalas. Na dáppe lea 42 rubla munnje. Lea, de manan. De manan. Na, soaitá dáppe leat olbmot vuordime. Gearggango mun viežžat bissu badjin? 30, 30 sekundda vel. Gearggan gal mun. Galle sekundda lea vel? 20. Gal mun gergen juo just. Ja golbma olbmá mun godden. Ja guokte ruoššalačča. Makkár bissu lei das gii gottii du, Per Issa, muittátgo? Ja gii gottii du, bážiigo juolgái? Jáhkán dat bážii juolgái, danne jápmet. Iigo Per Issa šat doppe leat ge mihkke? Juo, lea doppe, mun jáhken dat ii lean šat doppe. Oi. No niin. Ei, Matti, mii dál diibmu? Akta. Vaikko, siis mun sáhtán vaikko hiai diet. Mii mun dáppe, mus lei akta muhtin questa ja mun aguin dáppe, gos dat lei doppe. In mun dieđe maid mun galggan dahkat. Hálidatgo ain speallat, Per Issa? Ja mun in dieđe, go manná Factory speallat. Mii sáhttit geahččalit. Válddán seamma diŋggaid mielde. Mun válddán beare pistuvlla mielde somá dihte. Biddjot, válddán mun nai pistuvlla somá dihte. Guođán daid mu stuorra bissuid. Geahččat, go mun lean nu suojján. In váldde stuorra suoji. In divrras suoji. Go moai vulge pistuvllain stoahkat. Gos mus lea mihkke mu pistuvla? Eli mus beare akta pistuvla. Ai, mus han leat pistuvllat guokte. Juo, juo, vaikko gosa mun bidjen gistta. Signature English Blend Tea. No niin, mun lean goit válmmas vuolgit. Ui. Váldit. Na, mun manan dál vuordit dohko. Gal dat boahtá. Mun áigon váldit MP9 ja mus lea akta magasiidna, mun de beare. Mun gávdnen mu pistuvlla. Ja, beaivve, golbma beaivve, hä? Juo. Ja. Mun dál vuorddán, mun in oidda mo. Ja. Makkár bissu dus lea? Dat mii lea nuppi máilmmesoađi pistuvla. Mun muittán, dat lea 1911 gal dal. Joo. Makkár lámpu, ja, dušše dat vel. Na, stuorra mus lámpu, mii manná bidset. Stuorra go hiiddet. Hä? Dat maŋŋel mun gal heaittán. Mun nai. Golahan beare ruđaid. Ja. Mus gal ii leatge ruhta šat leahkime. Ii go dohko ollu diŋgga mielde olbmo seaska. Ja mun vissa váldit mielde sisa ja just. Mun in vuovdde dien. Ja. Mun geavttán beaivvi dan HK. HK mun lean váldán. Ja. Dohko Customii. Slikke HK ja jealme vissásit ruoktot. Ja magasiinna ja Black Rock. Ja bissu dat ii gal šat goassege ruoktot. Gosa láhppui? Dat bissu ii leat goassege ba ruoktot. Dat ii mana, dat ii mana dat go son bidset. Aha. Mus lea eai sluorad bissui. Masa? MP9. Na báže, geahččal dego juolgái vai julggiide. Makkár bissu lea dus? Na hei, se mus pistuvla manne. Na máhttet. Muittát go nama? PSO, P. PSO? Ii, lei go PST? In muitte. Jus PSO, de geahččalit julggiide báhčit. De vai, jus de nai oažžut ja vai geahččalit deaivat. Joo. Muinna go full auto go ii dal speala. Ja go mii eat full auto, mun dien bissu, dien full auto bissu. Ja mus lea gal 26 luođa. Skeama vertán go. Na, na, na. Dal viega jo ráni. Ullosuomis. Ja. Ii, mun lean gal. Gal lea vuolli. Deive go? Mun jápmen. Deivet go su maid? Oi, duolle. Ja, go. Joo. Ja mun deiven guktii. Oi, mun aktii vel. Ja. Mun in lean jo ráni. Ja, dat lea gos ruht. Ja, mun deiven aktii nai. Dat mun gal in dus, mus lea ruhta, na válddán seamma bissu. Nuppi máilmmesoađi bissu. Ja de PPSH. Joo. Ja de 75 magasiinna ilgui viehka. Ortahuvvon vissa dakkár. Mun dá oasttán hui heajos ammo. Das ii mana buoret ammo oastit. Osten leat dalle bissu. Osten duolle mole vittan da. Dien geahččá. Ii mole mis sási vuovdan, de mun válddán. Nie mun válddán dal. Oasttán pistuvlla Praporis, mas lea máŋga luođa. Ii, de jábu. Aju, mun gal oasttán. Nie, de ferten, in dárbbat, galggan suoji mas ahte guokte jorba. Die lea, die lea. Dien mun válddán. Ii ge die, ii duot. Guokte dakkár stuorra, mun sáhtán áktat. Magasiinnat. Gos dat unna, die lea unna. Ja duolle ii ammoge. Gosa manná? Hei. Ja, mun in dieđe. PPU lea go dat, ii dat dáidde soahpat. 17 pluss 17. Bra, 50 dokkari. Nie, de mun oasttán 150. Oi, duolle nai. Duos ii mana buoret olliego nie. Duo johtu. Dál gal in dárbbat mielde gal ii ovttage. Ii duosa dakkár ovtta. Nie, mun vulgen dal. Ja, otte. De bidjen bealljesujiid. Nie. Ja, ii just várten hiila, mun inge máhte oassin ja ahte oasttán hiiliin. Mus ii leatge dal, mus lea 50 000, mun vuovddán diŋgga. Na leat go boahtime dohko? Ja, mun lean válmmas, mun lean vuordime. Na mun vuolggán. Ja. Ja, dus ii suodji ollenge. Pro gamer, mun in dárbbat suoji. Na, mus lea hui buorre ammo. Speala buorre mus ammo. Makkár bissu dus lei? Glock 17. Ja de makkár ammo dat lea, PST. PST gal lea, dan gal lea just, de vuoi oaivái gal. Na, mun in jáhke mun deaivvan oaivái. Galggai leahkit Glock 18, ba dakkár drámma, ja 50 skottar. Dat ii leat nu, ii, dat ii leat jurddašan seamma go. Somá mun dat láhkán veahá eai spissai go viehkat. Mus lea Glock 18 doppe stášan. Mus lea stokke ja drámma, eai. Jaa. Somá mun dat láhkán veahá eai spissai go viehkat. Pistuvllain ja Peltoriin mun viegan. Peltorat, dat gal várra sápmelaš Peltoriidnit. Ja Petzl, dat lei, galggan vel lihká gállui. Ja dakkár gahpir vai? Ii, ii, Petzl, Petzl-lámpu, gállolámpu. Ja, ja. Petzl lea gállolámpu mearka. Mearka, ja. Petzl gállus ja Peltorat alde. Ja dakkár gahpir, mii gáhpárat spela mii dakkár. Na beanago, beanago min. Ja, dat. Ja. Gos dat maid lea? Mun bárgit. Eaba. Gullet olbmot. Válddit su bissu? Válddán vel. Dál lei duollen olbmot maid. Na leige. Vuoi, mát válddit su bissu? Na. Maid lei? Gitta, na, na, de mus nohká luoru. Diet lei olmmái. Válddit go su dogtag? Juo. Na, ahte mun. Vai dárbbašit. Ja, ja, gal válddit, ja, válddit. Dáppe váktaolmmái. Mii leat vel, mii leat eallime dáppe. Mun gal luohtán dal dai. Válmmas. Gos dat dal? Ja gal dáppe gos dat. Leat dan bisluoraid. Ja ii son, ii sáhte vissa, de mun gal válddán bisluoraid mielde. Ai ja. Vuolgit ovttas olbmot gos dat vuolgit. Gal dat goit dáppe just. Váccát go? Ja mun lihkkasin dalle easka dan ma váccán buot. Gosa manne? Dál mun lean gitta vuolemusas. Ozan mun dál olbmá. Nugo dakka vel olmmái? Ja, vihtta olbmá seahkat. Gos dat lea? Dál mun dáppe viegan, gal dat mu gullet. Stus beaivvis vuolgit. Dáppe gal čiehkádan, dál. Gávdnan. Vai riehpu ja. Eiku, level vihtara blokka riehpu. P20, dai, ja, jo, jo, allt vel dáppe. Mun dárbbašan 100 dogtagi. 100? Mii son 100 dárbbašit. Mii dat olmmái lei bargan. Hä? Level 5, mii ahte dat lei juoga verro gal dahkan. Lávkkat dievva diŋggat. Gula. Mun in hálhan váini. Mii dat oaččut váldit diŋggat. Ii son gal dat. Ii, mun gal dat. Atte. De. Mun gal in jáhke ole juo normála. Ii, mun gal viegan oks. Duođai mu jurddašit, mun dal jámán. Dieđe. Na, mun in báhce. Válddit lávkka, válddit lávkka, dus ii leat hárve lávka ollenge, hä? Goit go domanne. Na, bala. Muhto in mun goit muitte mii báikki namma lea. Gate 3 vai? Dal mun aktiveren, spela somá dihte. Na, mun gal sáhtán. Dal maid somá. Viehka heivsá mus bisson jos. Gávdno. Dotto goddáge mihkke. Ohcat go suoji? Mun in dieđe. Ii vissa sige. Dal mus gal lea golbma pistuvlla. Perfekt. No, golbma USEC-ára, buot mun godden. Na, válddit aktiveret. Leatgo geargan? Joo. Vai mii vel leat lobbyis? Tullen go máldagan. Manin dal mun ledjen nálu dikka. Okei, dat. Dal lea vissa sisu doppe sus dášan válddán. Váldit jalla. No niin. Mun máilmmis vuolgit. Ja ii vuostan de mun suojahakkan. Mun silge suotte. Shit de. Dai dárbbašit suoji. Don itge dárbbaš magasiinnaid váldit. Jaa. Go die dárbbašit olggos mielde. Jaa. Na, mun lean dál duvrridit maid. Joo, mun boađán. Vere. Niehtá mun boađán. Na. Duo, no, nuskot. Báhcosa heajos nuskot. Goas don besset Twitchii sisa? Easka beaivvi. Jaa. Bođii diehtu. Ja, go berisai boađe goalmmát. Main Suomi spori. No, jus jávká. Mii gielii dál. Ii, dat manai. Na gal dat manai. Mun doinen gielii. Dál geahččá giel. Giel. Oi. No, mun lean geahččan vuodva. Ii dat listu gaskar lea, mii mielet. Jep. Oi. In mun gal sakka muitte gieli. Dál mus gal lea veahá buoret bissu. Makkár bissu dat lei? Muitte mii namma lea, SMG. Dat lei buorre bissu, mus gal lei heajumus bissu. Há? Mii dat mus gal nu dan dat bissu, go mii golbma leimmet lihka. Na mii mus lei. Na lei dat ruošša PPS. PPS, ja. Dainna namma go de golbma leimmet. Bahal, jorran dál fulpidne dohko. Oaččun báktan bávkkanas. Joo. Vel ollu. En soo. Doppe nuppe. Gos doppe? Doppe nuppe bealde, doppe gos mii bođiimet nuppi ravddas. Dáppe leat olbmot. Dáppe lea olmmoš, dáppe lea olmmoš guhkkin. Dáppe guhkkin olmmoš vai dieđe. Makkár bissu? In mun dieđe, juogalágan. Fui logdu bissu. Vákta dies dat ii ba dieppe. Viegan birra. Ala gullu. Dat jámii. Dat visot golbma olbmo. Áddet váldit diŋgga sála. Joo. Mun boađán váldit daid olbmuid diŋggaid dál. Gos dat lea dat olmmái dál? Dál lea miehtá vel. Dáppe jagt. Ja, rieppu, ii lean mihkkege. Level 4. Ja. Ain háliidit dál heaskálagan. Speallat. Váldit go olbmás mihkke? Ja mun lean easka ovtta olbmá geahččan. Dien olbmás gal ii lean mihkke. Dien olbmá mun válddán. Leago das bissu dá, ja, pistuvla, juo. Dá vuosttaš olbmá godden. Juo, pistuvla das lei. Válddán visot maid máhtán. Mii leat vuovdit. Eai, de muittán ruoššat dan lávka, jos lea lávka. Ja manan doppe biskat, dál lea go ruoššat ledje. Geaid sáhttá gottallit. Muhto mii ruovttat geain bohtet ruoššat speallat. Mun niskama dál. Maid meinet? Dan kássaskáhpa. Kássaskáhpa geahččá mii dáppe lea. Dollárat, vaikko man olu. Mii dohko bázii? Juo. Mii dohko bázii? In mun dieđe. Lokti. Maid dál dahkame. Ja go vuordime mu, go mii dál bargat. Dárbbašit gas analyzers. Queste. Gas, in mun dieđe. Dan vuovtán go din. In mun dieđe, mun dá. Mii áhkán dárbbašit guokte. Istot queste, istot. Mun lean dahkan. Ja, ja, ja. Mun gottán du. Ja. Manin ii. Ja go máhttet dieinna bissuin goddit mu. Ain gal gottálii vaikko mii livččii. Ja, ja, na, gal dat buorre. Mun goit heaittán. Joo, no, ja, hei. Ja visot álgá oaidnit diŋggaid ovdal go mun jáddadan dihtora. Joo. Muhto vel, na mun jáddadan mu streama. Go mii dego lallat? Galle leat mus geahččit, na mun akta. Mielde dieid lea geahččit.